Good morning, མི་མང་། སུ་ཡོད་པས། Good morning. ཚང་མ་ལ་བདེ་པོ་ཡིན་ས་རེད། ཨོ་ཁེ། Good morning. མི་མང་ཚང་མ་ལ་བདེ་པོ་ཡིན་ས་རེད། ད་ང་དེ་རིང་ང་རང་ཚོ་ནམ་ཞག་རྒྱུན་དུ་གསན་གྱི་འདུག་པས། བཙན་བྱོལ་བོད་སྒྲ་གི་ལས་རིམ་ཅིག་ཁྲིད་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་མི་མང་ཚོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ་བཟོ་ཡ་ཡིན། བསམ་བློ་བཏང་ཡ་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་པས་མི་མང་། སོ། ང་ཚོ་ད་ལྟ་མདང་དགོང་ཁ་མདང་དགོང་དེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ད་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ད་བཅར་ག་ཡོང་མཁན་མི་མང་མང་པོ་ཡོད་རེད་བ། འདི་ནང་ལོགས་ནས་ད་ག་ལབ་དགོས་རེད། གནམ་ཐང་བཏང་ནས་ཨ་ནི་པཱ་ལགས་རྒན་པ་ཅིག་དང་ཨ་མ་ལགས་ཅིག་གནམ་ཐང་ག་འདྲ་ཡག་པོ་བཏང་གི་འདུག་གསན་སོང་། ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེས་ག་རེ་གསུངས་སོང་། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེས་ག་རེ་གསུངས་སོང་། མི་མང་ཁྱེད་རང་ཚོ་གིས་གསན་གསན། ངས་པོ་སི་ཊི་བྱས་བཞག་ཡོད། དེ་ལ་མི་ཁ་ཤས་ཀྱིས་དགའ་རྟགས་བྱས་བཞག་རོགས། དོ་སྣང་འགྲོ་ཡིན་ན་མེད་ཡིན་ན་མི་གཅིག་གཅིག་པོ་དོ་སྣང་འགྲོ་ཤག་དེ་གི་དཔེ་ཡག་པོ་ཅིག་མཆན་བརྒྱབ་ཤག་ང་སྒེར་ཐོག་ནས་ཨ་མ་ཧ་ཧ་ལ་གད་མོ་ཤོར་ཡིན་པ། ཨོ་ཁེ། ཨ་ནི་འདི་དང་ཉེ་འམ་འདུག་མི་མང་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ག་ལ་ཧ་ལ་ན། ད་འདི་གི་རྣམ་དཔྱོད། འདི་དེ་མཆན་འདི་གི་སྒང་ལ་བེ་སི་བཞག་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་ཀྱིན་འདུག་ར། མཆན་འདི་ནང་ལ་ག་རེ་བྲིས་ཤག་ལབ་ན་ད་དཔེ་ཡག་པོ་རེད། གསར་འགོད་པ་དེ་ཚོ་གིས་ཨ་ནི། ད་གསར་འགོད་པ་དེ་ཚོ་གིས་མི་འདས། ད་རང་བཙན་ཁ་ལ་འཁྱེར་ནས་འགྲོ་བསྡད་མཁན་དེ་ཚོ་ལ། དྲི་བ་བསྐུར་དགོས་རེད་ལབ་ཤག་དྲི་བ་བསྐུར་དགོས་རེད་ལབ་ཤག་ར། ཨ་ནི། འདྲ་བོ་འདྲ་བོ་ལབ་དང་། གསར་འགོད་པ་ལ་ར། གསར་འགོད་པ་ལ་ར། Breaking news ཅིག་གོ་བ་བྱས་མི་འདས། འདི་མདང་དགོང་ཁ་སང་ཊེ་ལི་གྷི་རམ་ལ་རྒྱུགས་ཚར་ཟིན་པ། ཨ་ནི་ཊེ་ལི་གྷི་རམ་ནང་ལོགས་ལ་ག་བ་ག་ས་ནས་མི་འདས། སྐད་ཆ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཅིག་གོ་ཡ་འདུག་ཨོ་ཁུ་ས། ད་དངོས་ཡོད་ཡིན་མིན་ཧ་གོ་གི་མེད་ད། ཡིན་ནའི་སྐད་ཆ་ག་རེ་གོ་ཡ་འདུག་ལབ་པ་ཡིན་ན། Love you ཨ་ཅེ་ལགས་ས། ཨ་ནི་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཡིན་མིན་ཧ་གོ་གི་མེད་ད། ཡིན་ནའི་སྐད་ཆ་ཨེ་འདྲ་གོ་ཡ་འདུག་ད། དེ་ཆོས་བརྒྱུད་སྤྱི་འཐུས་གཉིས་དེ་ཡོད། ཆོས་བརྒྱུད་སྤྱི་འཐུས་གཉིས་དེ། ག་ལབ་དགོས་རེད། ད་ཁེ་ན་ཌ་དེ་བ་ལ་བད་ཁོ་ར་རེ་ཕུ་ཇི་ཞུ་ག་ལེར་ད་ཁོང་ཚོའི་གྲྭ་ལོག་ཆགས་ཡ་ཡིན་ས་རེད། ཨེ་འདྲ་འདྲ་བོ་ཅིག་གོ་ཡ་འདུག་མི་འདས། ཨ་ནི་སྤྱི་ཟླ་དང་པོ་གི་ཏ་རིག་25་དེ་བ་ལ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་དེ་ཁེ་ན་ཌ་དེ་བ་ལ་རི་སིབ་བྱེད་ཡ་གི་སྐད་ཆ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཨེ་འདྲ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་པའི་སྐད་ཆ་འདུག་ཡང་ངས་དང་པོ་ལབ་ཚར་ཡིན་ད། ཡང་འདི་ཨེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་གོ་ཡ་འདུག་ལབ་ནི། དངོས་གནས་ཡིན་མིན་ཧ་གོ་གི་མེད་ད་ལབ་ངས་ལབ་ཚར་ཡིན་ད། སོ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་དུས་སྒང་ལ། ད་དེ་རིང་རི་བོ་དགེ་ལུགས་པ་དགེ་འདུན་གྱི་ད་དགོན་པའི་ཁག་ནས་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་ཡི་གེ་ཅིག་འདུག་སླེབས་བྱས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ཕ་གི་ལ་ད་སྤྱི་ཟླ་དང་པོ་གི་ཏ་རིག་19་ཉིན་མོ་དེ་ཕ་གི་འབྱོར་དགོས་ཡོད་ལབ་རོ། ཨ་ནི་ཏ་རིག་19་ལབ་དུས་སྒང་ལ་ཏ་རིག་25་ལབ་དུས་སྒང་ལ་ཡང་ཉི་མ་ལྔ་དྲུག་ཙམ་ཁྱད་པར་འདུག་སོ་ངས་ཁ་བསམ་སོང་ན། ཨོ་ཁེ། གཅིག་བྱས་ན་ཁོ་ཚོ་ཕ་གི་ལ་བཅར། ཨ་ནི་འདི་གི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་ཚོ་ཁེ་ན་ཌ་ལ་བད་ཁོ་ར་སྤོ་ལོ་གི་རྣམ་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་སྟོན་ཡ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་ས་རེད་བསམ་སོང་། ཨ་ནི་ཡང་མིན་ན་གཅིག་བྱས་ན་ར། ཁོ་ཚོ་ཏ་རིག་19་ལ་ཕ་གི་ལ་གདོང་པ་ཁོ་རང་མ་བསྟན་ནས་ཡང་བྲོས་འགྲོ་ཡ་ཅིག་ཁུག་ཁུག་མ་ལ་བསྡད་བསྡད། ཨ་ནི་ཐོབ་རྒྱག་ཁོབ་རྒྱག་ལབ་ཡ་ཅིག་ག་ལ་ལ་དེ་ག་ཨོ་མི་ཁེ་ན་ཌ་ལ་འབྱོར་ཚར་ཤག་ལབ་ཡ་ཅིག་ཨ་ནི་ཁེ་ན་ཌ་ལ་ར་ཁོ་དང་ཁོ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ལ་རི་སིབ་བྱེད་མཁན་ཡོད་རེད་ད། ཀུན་དགའ་ཚེ་རིང་ལབ་མཁན་མི་ཞིག་འདུག་ཨ། དེ་ཟླ་སྒྲོན་ཤར་གླིང་གི་སྤུན་ཀྱག་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ཟླ་སྒྲོན་ཤར་གླིང་དང་དེ་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་དང་དེ་ཚོ་གི་ཅིག་འགྲོ་གི་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ཁོང་ཚོ་གང་ག་མི་ནག་པོ་ནག་རྐྱང་རེད་ད། ཡུ་ནོ། གདོང་པ་པགས་པ་གཅིག་པོ་དཀར་པོ་རེད། མི་ནག་པོ་ནག་རྐྱང་རེད། མི་མང་གསན་གྱི་འདུག་འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྒང་ལ་ང་དེ་ག་ས་དེ་ངེད་ཀྱི་སེ་ལུ་ལར་དེ་ཡག་པོ་བཟུང་གི་མི་འདུག་ཨ། ཡར་མར་འགྲོ་གི་ཡོད། སོ་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་འདྲ་བོ་མི་ལ་དེ་བ་ལ་ག་ལབ་དགོས་རེད། རི་སིབ་བྱེད་མཁན་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད་མི་འདས། མི་ངས་ད་ལྟ་ལབ་པ་ནང་བཞིན་རེད། གདོང་པ་གི་པགས་པ་གཅིག་པོ་དཀར་པོ་རེད་མ་གཏོགས་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ནག་པོ་ནག་རྐྱང་རེད་མི་འདས། ད་གལ་སྲིད་ད་ག་ལབ་དགོས་རེད། ཆོས་བརྒྱུད་དགེ་ལུགས་ཀྱི་སྤྱི་འཐུས་གཉིས་དེ་ཆོས་དགེ་ལུགས་ཀྱི་སྤྱི་འཐུས་གཉིས་དེ་གལ་སྲིད་དེ་འདྲ་ཕར་རྒྱུགས་སླེབས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། འདི་གི་རྟགས་མཚན་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ལབ་ན། ད་ལྟ་བར་དུ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་གྲོས་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ཅིག་བྱས་བསྡད་རྒྱུ་དེ་ལ་ཁོ་རང་ཚོ་ནོར་འཁྲུལ་དེ་ཁས་ལེན་གྱི་ཡོད་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་མི་མང་། ཁོ་རང་ཚོ་གི་ནོར་འཁྲུལ་དེ་ཁས་ལེན་གྱི་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་ཚོ་ནོར་འཁྲུལ་ཆགས་པ་དེ་ཁོ་ཚོ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་རེད། That means ཁོ་ཚོ་གིལ་ཊི་ཡོད་རེད། འདི་དེ་རིང་ཉི་མ་དང་པོ་མ་རེད་ད། འདི་གི་སྔོན་ལ་གལ་སྲིད་མི་མང་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་དྲན་གྱི་འདུག་ན། སྔོན་མ་སྐོར་སྐྱོད་ལ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ད་འདི་ག་རེ་ཟ་གོ་གི་འདུག་མི་མང་། ཧ་ལོ། གོ་གི་འདུག་གོ་གི་འདུག་ན། ཅི་ད། གོ་གི་འདུག་པས། གོ་གི་འདུག་པས། ཧ་ལོ། གོ་གི་འདུག་པས། སྔོན་མ་དེ་ཁོང་ཚོ་སྐོར་སྐྱོད་ལ་སླེབས་དུས་སྒང་ལ་གོ་གི་འདུག་ན་གོ་གི་འདུག་ཨོ་ཁེ། སྔོན་མ་སྐོར་སྐྱོད་ལ་སླེབས་དུས་སྒང་ལ། ད་ག་ས། ཀྲུ་ཚི། མ་རེད། ཀ་ཏྲ་ངུ་རུ། ཀ་ཏྲ་ངུ་རུ། ཀ་ཏྲ་ངུ་རུ་གི་ཕ་མ་རྫུན་མ་རུ་ཚེ་དེ་འདུག་ཨ། དྲན་གི་དེ། འདི་གང་ལ་ངའི་ལའིབ་འགྲོ་ཡིན་པ། ཁོ་དེ་བ་ལ་ཨ་རི་དེ་བ་ཡོང་ནས་ཁོ་ཕ་མ་རྫུན་མ་རུ་ཚེ་གི་འདུག་ལ་ཡིན་པ། That means ཁོང་ཚོ་གི་ཕིའུ་ཅར་དེ་ག་རེ་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་ཕྱི་རྒྱལ་དེ་བ་ལ་སེ་ཊལ་བྱེད་ཡ་རང་རེད་ད། ཧ་གོ་གི་ཡོད་ཨ། འདི་གི་རྟགས་མཚན་གར་ཐོན་གོ་ལ་དེ་ཁོང་ཚོ་སྤྱི་འཐུས་ཡིན་ལ་ནི། སྐོར་སྐྱོད་ལ་ཕྱི་རྒྱལ་དེ་བ་ལ་འགྲོ་ནི། ཕྱི་རྒྱལ་ལ་སེ་ཊལ་ཆགས་ཡ་རང་རེད། དེ་ད་ག་ཟི་ཁོང་ཚོ་ལོ་ལྔ་དེ་ད་ག་ཟི་ཌ་ར་མ་རེད་མ་གཏོགས་ཁོང་ཚོ་དངོས་གནས་ཀྱི་སྤྱི་སེམས་དེ་ཕ་གི་ལ་དཔུང་ཁ་སླེབས་གོ་མ་རེད་ད། གྲོས་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ། ཧ་གོ་སེ། ཁོང་ཚོ་ད་ག་དུས་ཚོད་སྐྱེལ་ག་སླེབས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་མི་མང་གི་དཔལ་འབྱོར་སྒང་ལ། ང་རང་ཚོ་བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་སྒང་ལ་ཁོང་ཚོ་སྐོར་སྐྱོད་ཀྱི་མིང་ལ་ཨ་ནི་ལྟ་ག་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ཨ། ག་བ་ནི་གོ་སྐབས་རག་གི་འདུག་གོ་སྐབས་རེད། ཁོང་ཚོ་བོད་ནས་མར་སླེབས་ནས་བཟུང་བ་ད་ལྟ་བར་དུ་གོ་སྐབས་རེད། ད་ལྟ་ཡིན་ནའི་གོ་སྐབས་འཚོལ་འགྲོ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། གོ་སྐབས་འཚོལ་གྱིན་འཚོལ་གྱིན་སྦལ་པ་ནང་བཞིན་མཆོངས་ནས་ཕ་གིའི་གྲོས་ཚོགས་ནང་སླེབས་པ་རེད། ད་ལྟ་ཡིན་ནའི་གྲོས་ཚོགས་ནང་ནས་ད་ལྟ་ཕྱི་རྒྱལ། ཨ་རི་ཁ་དེ་བ་ལ་འགྲོ་ནས་ཨ་ནི་གོ་སྐབས་རང་འཚོལ་གི་ཡོད་རེད་ཁོང་ཚོ། གོ་སྐབས་ཐོབ་ཐང་འདི་མ་གཏོགས་འགྲོ་གི་ཡོད་མ་རེད། ཁོང་ཚོ་བསམ་གི་ཡོད་རེད། ཨ་རི་སླེབས་སོང་ན་ཨ། ཞེ་པོ་ག་འདི་ཡོད་རེད་བསམ་གི་ཡོད་རེད་ཨ། ཁོང་ཚོ་ཡང་ཧོམ་ལེས་ཆགས་ཡ་ཉེན་ཁ་ཡོད་རེད་ད། ལས་ཀ་ནི་ནུས་གི་མ་རེད། སྐད་ནི་ཤེས་གི་མ་རེད། མི་མཉམ་དུ་མཐུན་འབྲེལ་ནི་བྱེད་ཐུབ་གི་མ་རེད། ང་རྒྱལ་ནི་ཚ་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་དྲན་མི་དེ་ཚོ་དངོས་གནས་ཁ་ལག་རག་གི་མ་རེད། You know. So གང་ལྟར་མིན་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་དེ་ག་རེ་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་འདི་དང་འདི་འདྲ་བོ་མི་དེ་ཚོ་ད་ཕྱི་རྒྱལ་ཡོ་རོབ་ཁག་ལ་སེ་ཊལ་ཆགས་ཡ་རང་རེད་འདུག་བ། ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡག་པོ་གཟིགས་ཡ་ལོ། ད་ལྟ་བར་དུ་ཕ་གིའི་སྤྱི་འཐུས་ནང་ལོགས་ལ་ཞེ་པོ་ཅིག་སྤྱི་འཐུས་ཀྱི་ལས་ཀ་ཞེ་པོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་སླེབས་ནས་ཨ་ནི་བསྡད་ངེས་དེ་ཚོ་འདུག་བ། མང་ཆེ་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་སྐོར་སྐྱོད་འགྲོ་གི་འདུག་བ། ཁོ་ཚོ་ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་ཚང་མ་སེ་ཊལ་ཆགས་ཡོད་རེད་ཕྱི་རྒྱལ་ལ། ད་ལོ་མི་མང་ཨ། ཁ་ཚིག་གོ་འགྲོ་སྐད་ས་ཕིན་ཚོ་ཞིག་འདུག་ཨ། ང་རྒྱ་གར་ལ་ཡོང་ནས་མུབ་བྱེད་ཀྱི་ལ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ར། ང་དེ་མི་སྔན་མ་འདྲ་ལ་ཡིན་པ་ཨ། ང་ལ་ད་ཁྱད་པར་ཅི་ཡང་མི་འདུག་ལ་ཡ་ཅག་ཨ། ང་ལ་ནི་ཁྱད་པར་ཅི་ཡང་མི་འདུག་ཨ་ནི་འོ་དེ་ཡིན་དུས་གང་ལ་ད་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ལ་ཡ་དེ་ག་རེ་ལབ་པ་ཡིན་ན། ད་ཁོང་ཚོ་དྲན་དེ་ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་སྤྱི་འཐུས་ཀྱི་ཞབས་བཀྱག་སྒང་ལ་ཡོང་བ་ཙམ་རེད་མ་གཏོགས། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ཁོང་ཚོ་གང་ག་ཕྱི་རྒྱལ་དེ་བ་རང་སེ་ཊལ་བྱེད་ཡ་རེད་ད་ད་མི་མང་། I'm not wearing jacket. ཨ་ནི་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་གང་ལ་ཁོ་རང་ཚོ་གང་ག་ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་ཕྱི་རྒྱལ་རང་ལ་སེ་ཊལ་ཆགས་ཡ་རེད། གང་ལྟར་མིན་འདི་གར་ས་མི་འདི་བསྟན་པ་ཡར་འཕེལ་ལ་ངས་ངའི་གདོང་པར་ཐུག་ཤ་རྒྱག་ས་ཞིག་འདུག་ཨ། ཁོ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཧྥ་རན་སི་ལ་ཞེ་པོ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ད། ཧ་གོ་ཡ། ན་ནིང་ཡའི་སྤྱི་ཟླ་ག་རེ། 2024་གི་ཌི་སེམ་བར་དེ་བ་ལ་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་གི་གྲོས་ཚོགས་དེ་ཡང་གྲོས་ཚོགས་འཕར་མ་འདྲ་བོ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཡང་ག་རེ་ཨེག་སི་ཊ་ར་ལྷག་འཕྲོ་འདྲ་བོ་གྲོས་ཚོགས་དེ་མར་ཚུགས་ཀྱི་ཡིན་ལབ་སོང་ཨ། ཡང་ཚུགས་ཀྱི་ཡིན་ཚུགས་ཀྱི་མེད། ཨ་འདྲེ་ཨ་འདྲེ་སྒང་ལ་ཁོ་དེ་དུས་སྒང་ལ་ཧྥ་རན་སི་ལ་རྒྱུགས་འགྲོ་ཡིན་པ། ཨོ་ཁེ་ས་དྲན་གྱི་རེད། མི་མང་ཁོ་པེ་རི་སི་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་འགྲོ་རེད། ཨོ་དེ་འདྲེ་ཡིན་དུས་སྒང་ལ་དེ་ཚོ་དྲན་གྱི་བད་ཁོ་རང་ག་ལ་འོ་རེད། ཐོབ་ཐང་བཙལ། གོ་སྐབས་བཙལ། ཨ་ནི་མཆོངས་ནས་འགྲོ་ཡ་རྐྱང་རྐྱང་རེད། ཨ་ནི་འདི་འདྲ་བོ་མི་དེ་ཚོ། དྲང་པོ་བཤད་པ་ཡིན་ན། ག་རེ་པ་སི་སྒང་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ངས་འདི་སྔན་མ་ནས་སྐད་ཆ་དྲིས་ཡིན་པ་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ། གསན་གྱི་འདུག་མི་མང་། ངས་འདི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་སྔན་མ་ནས་སྐད་ཆ་དྲིས་ཡིན་པ། འདི་ཚོ་དྲན་གྱི་ཡ་མ། པ་སི་ག་རེ་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ལབ་ཡ་ཅོ། ཨ། དེ་འདྲའི་རྒྱ་གར་གྱི་པ་སི་པོར་ཊི་ཆབ་ཆབ་ནས་ཨ་ནི་ག་ལ་འོ་རེད། པ་སི་པོར་ཊི་བཟོས་བཟོས་ནས། འགའ་ཤས་ངས་རྐང་བཙུགས་ནས་ངས་ཀྱི་ཧིན་དི་དང་ནེ་པ་ལི་དང་ཨིན་ཇི་དང་། ཏྲེ་ཏྲེ་བཏང་གོ་ར་ད། རྐང་བཙུགས་ཏིས་ཨིན་ཊ་རེ་སི་ཊིང་བཟོ་ཡ་ཆེད་དུ། མི་མང་ཏིས་ཨེན་ཊར་ཊེན་ཆགས་ཡ་ཆེད་དུ། ང་བོད་སྐད་མ་ཤེས་པ་མ་རེད་ད། ཁ་ཤས་ཧ་ལམ་མ་སོང་ན་ང་བོད་སྐད་ཤེས་ཀྱི་མེད་པ་འགྲོ་ཆེད་དུ། ཞག་ཞིག་ལ་ཡ་ཅག་ཨ་ནི། དེ་ཚོ་གི་རྐང་བཙུགས་ནས་པ་སི་པོར་བཟོས་བཟོས་ནས། ཨ་ནི་རྒྱ་གར་གི་པ་སི་པོར་བཟོས་བཟོས། བལ་ཡུལ་གི་པ་སི་པོར་བཟོས་བྱས་ནས། དེ་ཚོ་བོད་ནས་མར་ཤར་རྐྱང་སླེབས་རྒྱུ་དེ་ཚོ་རྒྱ་གར་དང་བལ་ཡུལ་གི་པ་སི་པོར་བཟོས་བྱས་ནས་ཨེ་འདྲས་ཞིག་འགྲོ་བཞག་གི་འདུག་ཨ། ཕྱི་རྒྱལ་དེ་བ་ལ། འོ་དེ་ཡག་རྟགས་མ་རེད་ད། དེ་བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ནང་ལོགས་ལ་འཛུལ་ནས་དེ་ཡག་རྟགས་རྩ་བ་ཉིད་མ་རེད། དེ་སྔར་ཕྱིན་ཅིག་ཆགས་ནས་སྔར་ཕྱིན་ཅིག་བྱས་ནས། རྗེས་ལ་ང་རང་ཚོ་བོད་མི་མང་ལ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་མ་འཕྲད་མ་སྲིད་པ་མ་རེད། ང་རང་ཚོ་གི་བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ལ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་བཟོས་མ་ཐུབ་པ་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། དེ་ཚོ་དྲན་གྱི་དེ་ཚོ་དྲན་གྱི་རྒྱ་མི་གི་རྒྱུག་ཁྱི་རེད། ངས་སྔན་མ་ནས་ལབ་ཡིན་པ། དེ་གའོ་ཧྥིན་དེ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཅར་ལི་པེང་ལ། ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་གི་ལག་སྐྱེས་སྤྲད་མཁན་ཁོ་རང་ཁོ་རང་རེད། ཁོའི་སྐབས་ལ་རེད་རོ་ཨ། ད་ག་གཅིག་པུ་ཚད་ཀྱི་མ། འདི་གི་རྗེས་ལ་ཡང་མཇ་ནུ་ཀ་ཏི་ལ་རང་རང་ལ། 2020་ལ་ཨ་ནི། རྒྱ་མི་ཨ་ནི་ཅིག་འཇུས་པ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འོ་དེ་གང་ག་དེ་ཚོ་གི་རྒྱུན་དུ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། ངས་ནམ་ཞག་རྒྱུན་དུ་ནས་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ལ་ནི་ལབ་བསྡད་དུས་ག་ལ། ལྟ་ད། ངེད་ཀྱི་སྐད་ཆ་གི་ཨེ་ཕེག་ཊི་རག་གི་འདུག་རག་གི་མི་འདུག་ཨ་ཀྲུ་ཚེ་བརྟན་གྱིས་གྲོས་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་སྒང་དྲུག་ལབ་ནས་ལབ་སོང་ཨ། ཁོ་ཚོ་ཉན་གི་ཡོད་རེད། ཁོ་ཚོ་ལ་ཕོག་གི་ཡོད་རེད། ཕོག་པ་མ་ཟད་ཁོ་ཚོ་ངའི་སྐད་ཆ་གང་ག་གོན་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད་མི་དེ། ཡིན་ནའི་ཧ་གོ་གི་མེད། ཉན་གི་མེད། མདོག་མདོག་བྱས་ཀྱང་ཨེ་གོས་ཀྱི་ཕོག་ཡོད་རེད། ཨེ་གོས་ཀྱི་ཕོག་ཡོད་རེད། ཁོང་ཚོ་ག་རེ་བསམ་རེད། Exile Voice One, Exile Voice Two, Being Tibetan. And then ངེད་ཀྱི་ personal account འདི་ཚོ་གང་ག་མེད་པ་བཟོས་ན་ར་ཁོང་ཚོ་ཐར་གི་རེད་བསམ་གི་ཡོད་རེད། Investigation is going on, people. ཧ་གོ་ས། Investigation is going on. གཟབ་གཟབ་བྱེད་ཡ་ལོ་ཁྱེད་རང་ཚོ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཨ་ནི་དེ་ཡང་ད་ཀུན་དགའ་ཚེ་རིང་ལབ་མཁན་དེ་ད་ལྟ་བར་དུ་ཁེ་ན་ཌ་ལ་ཐར་བསྡད་ཡོད་ས་རེད་བ། ད་མགྱོགས་པོ་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་རང་གི་རྗེས་ལ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། མང་པོ་ཚ་པ་ཚི་པི་བྱེད་ཀྱི་འདུག་བ། ཁྱེད་རང་འཕག་འཚག་མང་པོ་སློག་གི་འདུག་བ། མི་ཀུན་དགའ་ཚེ་རིང་ལབ་མཁན་དེ། Human trafficking བྱེད་མཁན་དེ། བོད་པ་གི་མིང་ཁྱེར། ཡར་རྒྱུག་མར་རྒྱུག་ཨ། མི་གང་ག་ཚོང་རྒྱག་མི་ཚོང་རྒྱག་པེ་ཤག་བཟོས་བྱས་ནས་ཨ། ཁྱེད་རང་ཞེ་པོ་ཐར་གི་རེད་བསམ་སེ། ཐར་གི་མ་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། མདང་དགོང་ཁ་སང་སྡེ་བ་ལ་ག་རེ། ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁོ་ལ་ཡ་ཁྱེད་རང་གི་དར་སྲོལ་འདྲ་བོ་ཅིག་བཏང་། འདི་ག་ཅུང་ཟད་མ་རེད་ད། འདི་ཚོ་ང་ཁོ་གི་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ལ་དར་སྲོལ་བཏང་བ་ལ་ང་གད་མོ་ཤོར་གི་མི་འདུག་ད། It's a minus point, you know. ཁོས་གི་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ལ་དར་སྲོལ་བཏང་ར། ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ད་འདོད་མ་ར་ཡ་ཅོ་ག་ཅི་ན་མི་གདོང་ཉེ་བོ་རྐྱང་རྐྱང་འདུག་ཁོ་ལ་ཁོ་མཉམ་དུ་རྒྱུ་མ་སྦྱར་ནས་གྲོད་ཁོག་སྦྱར་ནས་ལག་པ་མཐུད་འགྲོ་མཁན་དེ་ཚོ་གང་ག་མི་གདོང་ཉེ་བོ་ཤ་སྟག་རེད་ཤག་བསམ་ནས་མི་གི་ཡ་བྱེད་མི་འགྲོ་གི་མ་རེད། You know. Anyways, so ངས་ལབ་ཡ་དེ་ག་རེ་ལབ་ན། ད་མི་འདི་དང་འདི་འདྲ་བོ་འདི་ཚོ་རོ་དངོས་གནས་ལས་མ་ཐར་བ་རོ། ད་འདོད་ཡིན་ནའི་ཡང་ཧམ་པ་ཅིག་བཤད་མི་མང་ལ་མགོ་སྐོར་བཏང་ནས་ག་རེ་ལབ་དགོས་རེད་ལབ་ན། བོད་ནང་ལ་འགྲོ་གི་མེད་པས་ལབ་དགོས་རེད། ད་བོད་ར་སྤྲོད་ཡོད་རེད་ད། ཅིག་བྱས་ན་བོད་ར་སྤྲོད་ཡོད་རེད་ད། ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས། ཁྱེད་རང་གསོན་དགོས་རེད་ད། ཧ་གོ་ས། བོད་ར་སྤྲོད་ཡོད་རེད། དང་ཤོས་ཁོ་རང་ཁྱོད་པེ་ཀིང་ཅིག་བཏང་ཡིན་ད། ཧ་གོ་ས། ཁྱོད་མི་མང་ལ་བོད་ལ་འགྲོ་དགོས་རེད་བ། འགྲོ་ཤེས་ཀྱི་འདུག་ཁ་སང་། ཨོ། དང་ཤོས་ཁོ་རང་ཁྱོད་བཏང་ཡིན་ལས། ཧ་གོ་ས། ཨ་ནི་འདི་ག་གཅིག་པུ་ཚད་ཀྱི་མ་རེད། ཁྱོད་ཀྱིས་ག་ལ་ཡིན་པས་དེ་སྤྱི་འཐུས་དེ་ཚོ་ལས་ཀ་ཞེ་པོ་བྱེད་དགོས་རེད་ལ་ཡིན་པ། ད་ལས་ཀ་བྱེད་སྟངས་འདི་རེད་བ། གལ་སྲིད་ཡང་ད་འདི་breaking news འདི་དངོས་གནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་དེ་ཨ་ཏི་སི་ཏན་དང་གོ་ཕི་ཏན་གཉིས་དེ་ཁེ་ན་ཌ་ལ་ཁམས་པ་དེ་ཚོ་གིས་ཨ་ནི་རི་སིབ་བྱེད་ཡ་རེད་ལབ་ཀྱི་ད། ཁམས་པ་དེ་ཚོ་ཚོད་ཟིན་དགོས་རེད་ད། ཧ་གོ་ས། ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ལ་ངས་སྙིང་ནག་པོ་མ་རེད་ད། ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ལ་བསྡད་ས་དེ་གི་རྙོག་དྲ་མང་པོ་བཟོ་གི་རེད། ཁ་རུ་བསྡད་ལབ་དགོས་རེད། ཧ་གོ་སེ། མདོ་དབུས་ཁམས་གསུམ་གི་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ཅིག་རེད། བཙུགས་གི་བཞག་བཞག་ན་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་སྡེ་ཚོགས་མེད་ནས་དེའི་གི་སྒང་ལ་མི་རྐྱང་རྐྱང་བརྫངས་ཡོང་ནས་ཨ་རི་དང་ཕྱི་རྒྱལ་ཡོ་རོབ་ཁག་ལ་མི་རྐྱང་རྐྱང་བརྫངས་ཐུབ་ཀྱི་རེད་བསམ་ན་འདི་གི་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་མ་རེད། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་འགྲོ་འདི་གི་བར་ཆད་མང་པོ་བྱེད་ཀྱི་རེད། སྐྱོན་མང་པོ་བྱེད་ཀྱི་རེད། ང་ཚོ་ཁྱོད་རང་ཚོ་རེ་ཙམ་གཉིས་ཙམ་གི་བྱས་ནས་ང་ཚོ་བོད་པ་ཚང་མ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་བཟོ་གི་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་སྔོན་མ་རྒྱལ་རབས་ནང་ལོགས་ལ་བྱུང་ཡོད་རེད། ད་འདོད་ཡིན་ན་ཡང་། ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་བྱས་བསྡད་དེ་ད་ག་རང་བྱེད་ཀྱི་འདུག་འདི་བྱས་ནས་ཏག་ཏག་བསྡད་ཀྱི་མི་འདུག་ལབ་ནས་ངས་ཀྱི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ལས་དེ་བཞག་ལབ་དགོས་རེད། ཧ་གོ་སེ། ད་མདོ་ཁམས་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ལ་འདི་གུར་རྒྱང་འདི་ཚོ་ག་ཚོད་འཕག་འཚག་སློག་སོང་ཨ། ད་ད་རིང་ལ་འདི་གང་ལ་འདི་རེད་ད། ཁ་ས་ཀ་ཌ་དངོས་གྲུབ། ཨ་ཕ་ཨ་མ་རྫུན་མ་ཚད་ལས་ད་ཁ་ས། Single father, single mother, double father, double mother ལབ་ཀྱི་ད་ཨ། ཨེ་འདྲ་རོ་ཚད་ལས་ད་ཨ། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་ཁོ་ཚོ་གི་གྲྭ་ཆས་དེ་ཧ་ལོ་ཝིན་གི་ཁོ་སི་ཊིམ་རང་རེད་མ་གཏོགས་གཞན་པ་ག་ཡི་ཀུ་ཅི་མ་རེད། མི་མང་ངས་ལབ་སོང་། ཁོ་རང་ཚོ་གི་སྐད་ཆ་བཤད་སྟངས། སྤྱོད་པ་སྤྱོད་ལམ། རྣམ་དཔྱོད། ཁོ་རང་ཚོ་གི་བྱེད་སྟངས། ཟ་སྟངས་བཏུང་སྟངས་འགྲོ་སྟངས། གྲོགས་པོ་སྒྲིག་སྟངས། ཨོ། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ལབ་ན། དེ་ཚོ་གང་ག་མ་རབས་ཀྱི་ཡ་རྐྱང་རྐྱང་རེད། དེ་ཚོ་གང་ག་ཨོ་པོར་ཅུ་ནི་སི་ཊི་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ་དབྱིན་ཇི་སྐད་ལ། ཨོ་པོར་ཅུ་ནི་སི་ཊི། གྷ་ར་སི་ཧོ་པར་ནང་བཞིན་ས་ཆ་གཅིག་ནས་ས་ཆ་གཅིག་ལ་མཆོང་ནས་འགྲོ་བསྡད་མཁན་གྲངས་ཀྱི་འདི་འདྲའི་རྐྱང་རྐྱང་རེད། འདི་བྱས་ནི། ཁོ་རང་ཚོ་དེ་མ་རབས་ཤ་སྟག་རྐྱང་རྐྱང་ཡིན་དུས་གང་ལ་ཡག་པོ་ག་དུས་བྱེད་ཀྱི་མ་རེད་དེ་ཚོ་གི། ད་དེ་ཚོ་ལ་ག་ལབ་དགོས་རེད་ལབ་ན། ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ཀྱི་ཀེམ་པེན་འབྲེལ་བའི་སྐད་ཆ་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ག་ལབ་དགོས་རེད་ལབ་ན། ད་སྤྱི་འཐུས་དེ་ཚོ་དཀའ་ལས་རྒྱག་གི་ཡོད་རེད། ད་དངོས་གནས་དཀའ་ལས་རྒྱག་གི་ཡོད་རེད་ཟེར། འདི་འདྲའི་དཀའ་ལས་རྒྱག་གི་འདུག་ན་ཁོང་ཚོ་རང་དཀའ་ལས་རྒྱབ་བཅུག་ན་ཁྱོད་རང་ག་ཅིག་ལངས་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ཅོ། ཨ། ད་ལྟ་བསྟན་འཛིན་འཇིགས་མེད་དང་། ག་རེ། ཚེ་རིང་དོན་གྲུབ་རེད། དོན་གྲུབ་ཚེ་རིང་རེད། དོན་གྲུབ་ཚེ་རིང་ནི་ལངས་ཀྱི་མེད་ས། བསྟན་འཛིན་འཇིགས་མེད་ལངས་ཀྱི་ལབ་ཀྱི་འདུག་བསྟན་འཛིན་འཇིགས་མེད་ལ་ལངས་བཅུག་ན་ནི་ཁྱོད་རང་ག་ཅིག་ལངས་ཀྱི་ཡོད། མི་སྨྱོན་པ་རང་རེད་ཀ། མི་ལ་སྨྱོན་པ་ལ་ཁ་བྱེད་རོ། འདི་ལས་ཀྱང་ལོ་10 15 སྔོན་ལ་ང་ཐབས་ཤེས་བྱས་པ་ཡིན། ད་ལྟ་ཡང་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། ར་མ་སོ་བ་ཉི་མ། ར་མ་གོ་ཡ་གི་རྒྱུ་མཚན་ཡོད་རེད། ཁྱེད་རང་འདྲ་བོ་མི་ལ་རག་གི་ཁོ་རང་མ་རེད། རེལ་སི་ཊེཊ་གི་སྒང་ནས་མི་ལ་ག་ཚོད་བཅོམ་ཡིན་པས། ཨོ། དེ་གང་ག་བྱས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་ཚེ་རིང་ལྷུན་གྲུབ་ལ་ཡང་ངས་སྤུ་གུ་དེ་ག་ཚོད་སྐྱེ་ཤོག་གི་ད། ཁོས་ཀྱི་སྙིང་ནང་ལོགས་ལ་ག་ཚོད་རྨ་ཁ་དོ། ང་རང་ཚོ་གི་བོད་པའི་སྤུ་གུ་ནང་ལོགས་ཀྱི་སེམས་པ་ནང་ལོགས་ལ་ང་རང་ཚོ་ནང་ཁོག་ནང་ཁོག་ལ་དཀྲུག་ཤིང་བརྒྱབ་ནས་ང་རང་ཚོ་སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་སེམས་པ་བཅག་གི་ཡོད་རེད་ད། སེམས་པ་གསད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ནས་ཨ། བོད་པ་བོད་པ་ནས་རྒྱང་དུ་མ་བཏང་རོགས་བྱེད། རྒྱང་དུ་བཏང་མཁན་ཁོ་རང་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁོ་ཅོ་ཅོ་གི་སྔོན་མ་སྤྱི་འཐུས་ཡིན་པའི་སྐབས་ལ་ཅིག་ནོར་འཁྲུལ་ཤོར་བ་འདི་ག་ལ་ཡང་སེ་ཡང་སེ་རྨ་ལ་ཚ་རྒྱབ། རྨ་ལ་ཚ་རྒྱབ། མི་སྤུ་གུ་ནད་པ་བཟོས། དངོས་གནས་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དཀྲུགས། དངོས་གནས་ཚེ་རིང་ལྷུན་གྲུབ་ལ་དངོས་གནས་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་བྱུང་འདུག་ཨ། ཁོ་ཁ་སང་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་སྒང་ལ་ག་ཚོད་དཀའ་ངལ་འདུག་ཁོ་གི་སེམས་ལ། ཁོ་གི་སྐད་ཆ་ནང་ཧ་གོ་གི་འདུག་བ། དེ་གང་ག་གི་རྟགས་མཚན་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ལབ་དུས་སྒང་ལ་མི་ཁོ། འདི་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་ལབ་མཁན་འདི་དང་། ཚེ་རིང་བཟང་པོ་ལབ་མཁན་མི་ཇག་པ་གཉིས་འདི། འདི་ཚོ་གི་བྱས་ནས་ང་རང་ཚོ་གི་སྤུ་གུ་འདི་ཚོ་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་བཟོ་གི་ཡོད་རེད། ད་རིང་ཁོ་སྡིངས་ཆ་སྒང་སླེབས་ནས་ག་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ན་གཞོན་འདི་ཚོ་ལ་གོ་སྐབས་སྤྲད་དགོས་རེད། ན་གཞོན་འདི་ཚོ་འཇོན་གི་རེད་ད་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྐྱག་པ་བཟོ། འཇོན་གི་ཡོད་ཙང་ཁྱོད་རང་གི་ལམ་ཁ་བཀག་ཡིན་པ། ཚེ་རིང་ལྷུན་གྲུབ་ལ་ལམ་ཁ་བཀག་ཡིན་པ་ཁྱོད་ཀྱིས། རི་ཡལ་ཨེ་སི་ཊེཊ་གི་ཚོང་ནང་ལོགས་ལ་ལམ་ཁ་བཀག་ཡིན་པ། ངོ་ཚ་གི་མི་འདུག་ཁྱེད་རང་། ཧམ་པ་ཡུག་གི་དེ་ཤེས་གོ་ར་ད། ཚེ་རིང་ལྷུན་གྲུབ་ལབ་མཁན་དེ་དངོས་གནས་ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ཁང་གི་ཌིལ་འཁྱེར་ཡོང་མཁན་ཁོ་རང་རེད་འདུག་ཨ། དེ་འདྲའི་གི་གོང་ཆེན་པོ་འདྲ་བོ་གི་ཌིལ་བྱེད་མཁན་ད་ཨ་རི་ནང་ལོགས་ལ་ཊོབ་ཊེན་ནང་ལོགས་གི་སྒང་ལ་མིང་སླེབས་གོ་ར་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ད་ཊོབ་ཊོབ་ཊོབ་ཨོཕ་ཌ་ཊོབ་སླེབས་གོ་ར་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། དེ་འདྲའི་མི་ལན་མང་པོ་གི་ཁང་པ་འདྲ་བོ་ལ་ནི། ད་ཁོ་གི་འདི་གླེང་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་གི་འདི་གི་བརྒྱུད་ནས་ཁོ་ཀླ་ཡེན་ཊི་མང་པོ་བཟོ་ཡ་ཡོད་རེད་བ། ད་ཁོ་སྤྱི་ཁང་རེད། ང་ཚོ་བོད་པའི་གི་སྤྱི་ཁང་རེད་ལབ་ནི་དེ་ལ་ཁོས་གི་ཨ་ནི་ཁེ་ཕན་མེད་པ་ཡིན་ནའི་གལ་མི་འདུག་དེ་གི་བརྒྱུད་ནས་ཁོ་ལ་མིང་ཅིག་ཐོབ་གི་རེད། མིང་གི་བརྒྱུད་ནས་ཁོ་རང་ལ་ག་ལབ་དགོས་རེད། ལས་ཀ་ལ་ཡག་པོ་ཡོང་གི་རེད་བསམ། དེ་གང་ག་བཀག་འདུག་བ། མི་མང་མཁྱེན་གོ་ར་ད། ཁྱོད་རང་ཚོ་བོད་ནས་གསར་འབྱོར་ཡོང་རྒྱུ་ཚོ། ཁྱོད་རང་ཚོ་ར་བ་རི་པའི་ར་བཟི་རྒྱུ་འདྲ་བོ་ག་བ་ག་ས་ལ་མཆོང་འགྲོ་ཡ་མ་རེད་ད། མི་ངོ་ཤེས་གོ་ར་ད། ཟ་རོགས་དེ་ཚོ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་དཔེ་སྤྲོ་ལངས་གི་འདུག་དེ་འདྲའི་འདི་ཚོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་བཏང་ནས། ང་སྤྱི་འཐུས་ལ་ལངས་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ནས་ང་རླུང་ལངས་ཀྱི་མི་འདུག་ཨ། ང་སྤྱི་འཐུས་ལ་ལངས་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ནས་ང་འདི་ཕྱིན་ནས་ངར་སྐད་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་ད། ང་བློ་ག་བ་ཕམ་གྱི་ཡོད་རེད་ལབ་ན། འདི་འདྲ་བོ་མི་དེ་ཚོ་གིས་ང་རང་ཚོ་གི་སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་རོ། པགས་པ་བཤུ་བཤུ་ནས་པགས་པ་བཤུ་བཤུ་ནས་བེད་སྤྱོད་གཏོང་གི་ཡོད་རེད་ད། མཚམས་མཚམས་རང་བཙན་ཁ་ལ་འཁྱེར་དགོས་ཀྱི་འདུག་མཚམས་མཚམས། པ་ཀི་རྒྱག་དགོས་ཀྱི་འདུག་མཚམས་མཚམས། སོ་སོ་ལྟོ་གོས་བཟོ་ས་ལ་སོ་སོ་ལམ་ཁ་འགྲོ་གི་འགྲོ་གི་ལ་ཡ། ལམ་ཁ་གང་ག་བཀག་བྱས་ནས་འདི་འདྲས་བྱས་ནས་ཁོ་ཚོ་གིས་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་འདི་ཚོ་དངོས་གནས་འབུལ་མེད་རྒྱན་བཞག་གོ་ར་ད། ད་ལྟ་ད་རིང་གི་ཉིན་མོ་ལ་སྲིད་སྐྱོང་ལངས་ཀྱི་ཡིན་ལབ་ན། སྲིད་སྐྱོང་ལངས་ཀྱི་ཡིན་ལབ་ན་རོ། ང་གི་མིག་ལ་ད་རིང་གི་ཉིན་མོ་ལ་ང་མཛུ་གུ་སྐོར་ཚུན་སྟོན་ཡོད། ཁྱོད་རང་ག་ཅི་ནས་མ་རེད། ཁྱོད་རང་ག་ཅི་ནས་མ་རེད་ལབ་ནས་མི་རྒན་པ་འདི་ཚོ་ཕར་ཞོག་ད། མི་རྒན་པ་འདི་ཚོ་ཕར་ཞོག་ད་རོ། བཀའ་ཟུར་དང་བཀའ་བློན་ད་ཡིན་ད་ཡིན། ཨ་ཅང་ཅང་། དེ་མ་ཟད་པ་ང་རང་ཚོ་གི་ནང་གོ་ལ་ངས་ལབ་སོང་ཨ། བསྟན་རྡོར་ག་ཅི་ནས་ལངས་དགོས་ཡོད་མ་རེད། བཀྲས་མཐོང་ག་ཅི་ནས་ལངས་དགོས་ཡོད་མ་རེད། བུ་མོ་ལྷ་སྒྲོན་བཀྲས་མཐོང་ལབ་མཁན་དེ་ག་ཅི་ནས་ལངས་དགོས་ཡོད་མ་རེད། ངས་ལབ་གི་འདུག་ཨ། ང་ཚོ་གཞོན་གཞོན་སྐབས་ལ་ང་ཚོ་གི་སྒང་ལ་མགོ་ཁྲིད་ནས་འགྲོ་བསྡད་མཁན་དེ་ཚོ་འདི་ཚོ་རོ། ལངས་དགོས་ཀྱི་རོ། ཡིན་ནའི་ལངས་དགོས་ལ་ལངས་དགོས་པའི་དྲན་གྱི་ཡོད་ཨ་ཡིན་ན་བསམ་གྱི་འདུག་མཚམས་མཚམས་ད་དོགས་པ་ཡང་སྐྱེ་གི་འདུག་ཨོ་ད་གལ་སྲིད་ལངས་ཀྱི་མི་འདུག་བསམ་ན་མི་འདི་དང་འདི་འདྲ་བོ་རྙོག་པ་འདི་ཚོ་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལ་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་སྤུ་གུ་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ང་རང་ཚོ་སྤུ་གུ་བུ་མོ་འདི་ཚོ་གི་སྐད་ཅིག་རྒྱབ་སྐད་ཆ་བཤད་སོང་ན་ལམ་སང་ཁ་སླེབས་ཀྱི་རེད། རྒྱ་མི་གི་སོ་བ་ལབ་ཀྱི་རེད། ཞེད་སྣང་བསྐུལ་གྱི་རེད། ཆབ་སྲིད་ནང་ཚུད་ཀྱི་རེད་ད། ཁྱོད་བོད་ལྗོངས་ལོག་པ་འགྲོ་གི་རེད་ད། ཁྱོད་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ལག་ཆ་ཆགས་ཀྱི་རེད་ད། ཚིག་འདི་འདྲ་འདྲ་བོ་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡོང་གི་རེད། མཐོང་སོང་ཨ། རྣམ་རྒྱལ་ནང་མི་གི་ཕོ་གསར་དེ་ག་རེ་ལབ་སོང་། ང་ལ་ཆབ་སྲིད་ལ་མ་འཛུལ་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཆབ་སྲིད་དང་འབྲེལ་བ་མ་བྱེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ང་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་སྒང་ལ་བཤད་ཡ་མེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་བ། ཁོ་ལ་མི་ལྟ་མཁན་རག་སོང་ལབ་དུས་སྒང་ལ་ཁོ་ལམ་སང་ང་ཆབ་སྲིད་སྒང་ལ་བཤད་ཀྱི་མེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་བ། འདི་ག་རེ་སྟོན་གོ་ལབ་ན་སྤུ་གུ་ཞེ་དྲག་ཆོག་གོ་རེད། སྤུ་གུ་བླ་འཁྱེར་འགྲོ་གོ་རེད། ཧ་གོ་སོང་བ། འདི་གང་ག་བྱེད་མཁན་སུ་ལབ་ན་མི་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་མ་རབས་ཇག་པ་ལབ་མཁན་དེ་རེད་ད། ཧ་གོ་གི་ཡོད་ན། ཨོ། ཧ་གོ་བྱེད་ཨ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ད་རིང་ཉིན་མོ་ལ་སྐལ་རྡོར་ར་བོ་དེ་རྐང་པ་ཆག་སྐྱོ་ར་བོ་བྱས་ནས་ཡ་སྤོར་ཏོ་ན་ཞིག་བས་འགུལ་སྐྱོད་རྒྱག་གི་རྒྱག་གི་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ཨ། ཡག་པོ་རྩ་བ་ཉིད་མི་འདུག་ཁྱེད་རང་ཕྱི་ཐེངས་རྒྱབ། ངས་མདང་དགོང་ལའིབ་ཅིག་བཟོས་ནས་ལབ་ཡོད། ཁྱེད་རང་ཕྱི་ཐེངས་རྒྱབ་ན་ཁྱེད་རང་གི་དེ་ཕྱི་ཐེངས་རྒྱག་རྒྱུ་གི་ཀོན་ཊི་བྷུ་ཤན་དེ་ང་ཚོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཡོང་ས་རེད། ཁྱེད་རང་ཕྱི་ཐེངས་རྒྱབ་ལབ་ནས་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁྱེད་རང་ཕྱི་ཐེངས་རྒྱབ་ན་ཡག་གི་རེད། སྐལ་རྡོར་ཨོ་ཁ་ཚང་མདང་དགོང་ངས་ལའིབ་ནང་ལབ་ཡོད། ཁྱེད་རང་ལ་ངས་ཊེག་བྱས་ཡོད། མ་འོངས་པ་ལ་ཁྱེད་རང་སོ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 ་བ་ལ། ངས་གི་དངོས་གནས། ང་ལ་ཡག་པོ་བཤད་མཁན་གཅིག་རག་སོང་། མི་གང་ག་ང་ལ་མགོ་སྐོར་བཏང་འགྲོ་བསྡད་ཤག་སྐྱེ་དམན་གཅིག་གིས་ང་ལ་ཐག་རིང་པོ་ནས་སྐད་བརྒྱབ་ནས་ང་ལ་ཡག་པོ་ཅིག་བཤད་ཤག་དེ་ངས་དེ་མ་ཉན་པ་དེ་དཔེ་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་པོ་བྱས་ཤག་ཨ་ཁ་ལས་དེ་འདྲས་ཆགས་ཀྱི་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། སྐལ་རྡོར། ད་ལྟ་བར་དུ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ངས་ཀྱིས་ག་རེ་ག་རེ་བཤད་ཤག་དེ་གང་ག་ལྟ་ད། མིག་ལྟ་གི་ལྟ་གི་བྱེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་རང་བཙན་རྐང་པ་ར་བོ་དེ་ཁ་ལ་བསྒམས་ནས་འགྲོ་བསྡད་དེ་ག་བ་ལས་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་མ་རེད། ཁྱོད་ཚོ་རོ། ཨ་རི་ལ་བསྡད་ནས་ཨ་རི་གི་ནིའུ་སི་ཡག་པོ་ཧ་གོ་གི་མི་འདུག་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ཇི་ཨོ་པོ་ལི་ཊིག་སི་ལབ་པ་ཙམ་རེད་མ་གཏོགས་ཇི་ཨོ་པོ་ལི་ཊིག་སི་གལ་ཀུ་ཅི་ཧ་གོ་ར་གོ་གི་མི་འདུག་ཨ་འདི་དེ། བསོད་ནམས་ཀྲོ་རོན་ཀྲོ་ལབ་མཁན་འདྲ་བོ་མི་འདི་དང་སྟོབས་ན་གཏམ་ཚེ་ལུང་རྟོགས་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་མི་དེ་འདྲའི་མི་ཐེབས་ཆག་དེ་འདྲའི་སྙིང་རྗེ་གི་མི་འདུག་དེ་ཚོ་ལ་ཨ། དེ་འདྲའི་མི་ཐེབས་ཆག་དེ་ཚོ་ལས་འགུལ་སྤེལ་ཡ་བཞག་ནས་མཐོང་གི་འདུག་བ། མི་མང་ངས་ལབ་སོང་བ། བསོད་ནམས་ཀྲོ་རོན་ཀྲོ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེ་ཡི་སྔས་ལ་ངུ་ནས་བླ་འཁྱེར་གི་མི་འདུག་ད་སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་ཅིག་ད་གར་ས་འོས་སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་གི་ཁ་གཏད་ལ་འོས་ལབ་མཁན་མི་འདུག་ལབ་ནས་ཁོང་ངུ་ཤོར་གི་ཡོད་རེད་ད། ཐོབ་སྐྱོ་ཁོབ་སྐྱོ་ལ་སྐལ་རྡོར་ལགས་སླེབས་ར་འདི་རྗེས་ལ་ཁོ་གད་མོ་ཤོར་ནས་ལྷོད་ལྷོད་བྱས་ནས་ཡང་སྐུལ་ཚ་མདོག་ཁོ་སྐད་ཆ་བཤད་ད། ད་ག་རང་གི་གར་སྟོན་གོ་ལབ་ན་he is sick. He is sick. བསོད་ནམས་Toronto is sick. ཁོ་ནད་པ་རེད་ད། ཧ་གོ་ཡ་མི་མང་། ཁོ་ནད་པ་རེད། ངས་ད་ག་རང་ལབ་ཡ། ཁོ་ནད་པ་རེད། ཁོས་གི་གང་ལྟར། དེ་Hope Float བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་སྒང་ལ་བཤད་པ་འདྲ་བོ་རྒྱག་རྒྱུ་ཅིག་འདུག་ཨ། འདི་དང་འདི་འདྲ་བོ་འདི་ཚོ་ག་འདྲས་རེད་ལབ་པ་ཡིན་ན། ཁོ་རང་གི་video བཏང་གི་བཏང་གི་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ཉན་གི་མེད་ཡིན་ན་བསམ་ཡ་ཅིག་ངོ་ཚ་གི་མི་འདུག་ལབ་ཅིག So Hope Float བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་གི་ཁང་པ་འདི་ཚོ་Barbarians རེད་ལབ་མ་སོང་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁྱེད་རང་སོ་སོ་གི་video ཡང་བསྐྱར་ཡག་པོ་ཅིག་ལྟ། ཞར་ར། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཨམ་ཅོག་ཉན་འོང་པ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། Toronto། ཨང་། ཁྱོད་རང་ཏག་ཏག་བཟོ་ཡ་ཡིན་ད་ངས། ཁྱོད་རང་ཏག་ཏག་བཟོ་ཡ་ཡིན། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཨང་། ཁྱོད་རང་མི་བར་ལ་དཀྲུག་ཤིང་རྐྱང་རྐྱང་རྒྱབ། དཀྲུག་ཤིང་རྐྱང་རྐྱང་རྒྱབ། ཁྱོད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། འདི་མི་ལ་རང་བཙན་གྱིས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་མཚན་སྨད་ཞུས་སོང་། མཚན་སྨད་ཞུ་བ་ང་ལ་བཏང་ད། ང་ལ་བཏང་ད། ངས་ལབ་སོང་། ང་ལ་བཏང་ད་ལབ་ནས། ངས་མཐོང་མ་སོང་། ངས་མཐོང་མ་སོང་། བཏང་ད། ག་འདྲས། ག་བ་ལ་ག་རེ། ག་རེ་context སྒང་ལ་ལབ་འདུག་ངས་དེ་ལྟ་གོ། མ་གཏོགས་ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་སྐད་ཆ་བཤད་སྟངས་ལྟ་བ་ཡིན་ན། ད་ལྟ་བར་དུ་ང་ལ་ཡང་། སྐྱག་རྫུན་རེད། རྫུན་མ་རེད། ཁྲམ་པ་རེད། ང་ནད་པ་རེད། ང་སྨྱོན་པ་རེད། མང་པོ་ལབ་ཚར་དུས་སྒང་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་སྐད་ཆ་ལ་ཡིད་ཆེས་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད། ཁྱོད་རང་ཀོན་ཊེཀས་དེ་བཏང་ཤོག་ད། ང་ལ་མི་ལ་རང་བཙན་གྱི་ག་བ་ལ་ལབ་འདུག་བཏང་ཤོག་ད། ཁྱོད་རང་ལབ་ཀྱི་འདུག་བ། ཁྱོད་རང་ཚོ་སོ་སོ་གི་ག་ཕྱོགས་ནས་ལབ་ཀྱི་ཅི་ཡང་མེད་བ། Richard Gere ལ་ཁ་བཏང་མཁན་ཡོད་རེད། Nancy Pelosi ལ་ཁ་བཏང་མཁན་ཡོད་རེད། སུ་སུ་གིས་བཏང་འདུག་མིང་སྟོན་ད་ཡ། མིང་སྟོན། ཨ་ནི་མཉམ་དུ་པུ་རུབ་ཁྱེར་ནས་ཤོག་ཨ་ནི་བཤད་དགོས། གཞན་ཁྱེད་རང་ག་རེ་དམངས་གཙོ་རེད་ལབ་ནས་ཨ་ནི་སུ་ཐེབས་ཐེབས་ལ་ཁྱོད་རང་བཤད་ཡོད་རེད་བསམ་ཟེར་ཡོད་མ་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་སྤྱི་ཚོགས་འདི་ནང་ལ་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ལས་ཀ་ལས། ག་རེ། ལས་བྱེད་ཡོད་འདྲ་མ་རེད་ད། སྤྱི་འཐུས་ཡོད་འདྲ་མ་རེད་ད། ཁྱོད་རང་ཚོ་གིས་ང་ལ་ག་ཚོད་བརྙས་བཅོས་མེད། ང་དེ་ཕྲན་བརྒྱབ་ནས་ལས་ཀ་བྱས་ནས་འགྲོ་བསྡད་མཁན་མི་ལ། ལས་ཀ་བྱེད་མ་བཅུག་ནས་བད་ཁོ་རང་ནང་ལ་དམ་བཏང་བཞག་ནས་དཀའ་ལས་སྡུག་པོ་ག་ཚོད་བཏང་ཡིན་པས། འདི་ཚོ་གང་ག་ལས་ཐག་རུ་བས་ཁྱེད་ཚོ། ངོ་ཚ་རྒྱུ་མེད་མཁན། ད་དུང་འདི་ག་གཅིག་པོ་མ་རེད། ད་དུང་ག་རེ་ཟེར། འདི། མི་འདི་གིས་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། རབ་གསལ། ཚེ་བརྟན་དུང་འགུག་གིས་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨ། ག་རེ་ཟེར། ལས་བྱེད་མ་རེད་ད། ལས་བྱེད་ཟུར་པ་རེད་ད་ཁོ། ཨ་ཅཱརྱ་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་ལས་བྱེད་ཟུར་པ་རེད། ད་ལྟ་ལས་ཀ་ལས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲའི་སྒང་ལ་ཁྱོད་ཚོ་ཡོང་ནས་སྐད་འབོད་རྒྱག་ཆོག་ཆོག་ཡོད་མ་རེད། སྐད་འབོད་རྒྱག་ཡ་ལ་བཀའ་འཁྲོལ་ཞུ་དགོས་རེད། རོ་ཁྱོད་ཧ་གོ་གི་མི་འདུག་ང་ཕ་གིར་police station ལ་འགྲོ་ནས་བཀའ་འཁྲོལ་ཞུས་ནས་ང་སླེབས་པ་རེད། ཞོགས་ཀས་ཕ་གིར། སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པ་གི་མདུན་ལ་པོ་ལིས་སླེབས་སོང་ཨ། འདི་པོ་ལིས་སླེབས་དགོས་ཡ་དེ་ངའི་དོན་དག་སླེབས་པ་རེད། ག་ཅི་ན་པོ་ལིས་གིས་ང་ལ་ག་ལབ་ལབ་ན། ཁྱོད་རང་སྐད་འབོད་རྒྱབ། ཡིན་ནའི་ཡང་ཁྱེད་རང་ཕུཊ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཐག་རིང་པོ་བསྡད་དགོས་ཀྱི་རེད་ད་ཟེར་ལབ་ནས། ད་ག་རང་ཅེག་བྱེད་ག་སླེབས་པ་རེད་པོ་ལིས། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁྱེད་རང་ཚོ་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པ་ནང་ལོགས་ལ་དྲིས་དང་། སུ་གིས་པོ་ལིས་སྐད་བཏང་ར་ནི། སུ་གིས་སྐད་བཏང་ཐུབ་ཡ་གི་བློ་ཁོག་ཁོ་རང་ཡོད་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། དེ་ནང་ལོགས་ལ་གང་ག་རྫུན་མ། ཁྱོ་ག་རྫུན་མ། སྐྱེ་དམན་རྫུན་མ། སྤུ་གུ་རྫུན་མ་རྐྱང་རྐྱང་ཡིན་པ། དེ་བྱས་ནས་ཁྱོད་རང་ཚོ་སུ་གིས་པོ་ལིས་སྐད་བཏང་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ངས་སྐད་བཏང་བ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་སང་ཉིན་ཕ་གི་ལ་སྐད་འབོད་རྒྱག་ག་འགྲོ་གི་ཡོད། ཁྱོད་རང་ཚོ་འདི་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ངས་ལབ་ག་ཡོང་གི་ཡོད་ད། ང་སྐད་འབོད་རྒྱག་ཡ་ཆོག་གི་རེད་པས་ལབ་དུས་སྒང་ལ། ཨོ་ཡིན་ད་ཡིན། ཁྱོད་རང་སྐད་འབོད་རྒྱག་ཆོག་གི་རེད། ཡིན་ནའི་ཕུཊ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཐག་རིང་པོ་བསྡད་ཨ་ལབ་ནས་དེ་ཅེག་བྱེད་ག་སླེབས་པ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ད་དུང་འདི་ག་གཅིག་པོ་ཚད་ཀྱི་མ་རེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་ངས་ག་རེ་ལབ་ཡ་ལབ་པ་ཡིན་ན། ད་འདི་ག་རེ་ཟེར། ཨ་ཅཱརྱ་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་སྒང་ལ་ཁྱེད་རང་གིས། ངས་ག་རེ་ཟེར། ཁྱེད་རང་གིས་ཨ་ཅཱརྱ་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་སྒང་ལ་ཨ་ནི་defamation case བཙུགས་ཀྱི་ཡིན་ལབ་ནས་ཁྱོད་ལབ་མེད་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་པས། ཁྱོད་ལབ་ཡིན་པ། རོ་ས་གོ་རྒྱུ་ཁྱོད་ལབ་ཡིན་པ། རབ་གསལ། ག་དུས་ལབ་ཡིན། ག་དུས་ལབ་ཡིན། ཧ་ཡང་གོ་གི་མི་འདུག་ག་དུས་ལབ་ཡིན། ག་རེ་ལབ་ཡིན། སོ་སོ་ཁ་ནས་ལབ་རྒྱུ་དེ་ཧ་གོ་གི་ཡོད་མ་རེད་ད། མཐོང་གི་འདུག་བ། ཁྱོད་ཀྱི་པར་དེ་ཚོ་གོས་ཐུང་གང་ག་མར་དྲུད་ནས་འགྲོ་བསྡད་རྒྱུ་འདྲ། གོས་ཐུང་ནང་ལ་གཅིན་པ་སྐྱག་པ་གཅིན་པ་ཡ་འཚོལ་གི་འདུག་བས་ལབ་ཅོ། ངོ་ཚ་ཡ་མི་སྐྱོ། དེ་འདྲའི་རྐྱང་རྐྱང་བྱས་ནས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་དཀྲུག་ཤིང་རྒྱག་དེར་འདི་ཚོ་གིས་ལོ་འདི་འདྲའི་མང་པོ་དཀྲུག་ཤིང་རྒྱག་རེད་ད། ངས་ད་ལྟ་ཡང་ལབ་ཀྱི་ཡོད། འདིའི་སྐད་ཆ་དེ་ང་ལ་སུ་སུ་གིས་གདོང་པ་སྟོན་ནས་ཁ་མ་རྒྱག་སོང་། གདོང་པ་མ་སྟོན་ནས་ཁ་མ་རྒྱག་མཁན་ང་ཚེ་འགྲོ་ལོང་མེད། གདོང་པ་སྟོན་སྟོན་ནས་ཁ་མ་རྒྱག་རྒྱུ་གི་ང་ལ་པུ་རུབ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཡོད། ཁྱོད་རང་ཚོ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ངས་འཐེན་ཡ་ཡིན་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། དཀའ་ལས་ག་ཚོད་རྒྱབ་མ་རྒྱབ་ཡོད་མ་རེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་འཐེན་ཡ་ཡིན། འདི་ག་གཅིག་པུ་ཚད་ཀྱི་མ་རེད། ང་ཚོ་གི་པར་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་ཁོ་ཚོ་གི་སབ་པོ་ཊར་ཡིན་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་ཁྱི་ནང་བཞིན་ཁྱི་མོ་ནང་བཞིན་ཨབ་ག་ཡོང་གི་འདུག་ཨ། ད་ཚོད་ཟིན་མ། ད་ཚོད་ཟིན་མ་གཏོགས་མཉམ་དུ་བྲུས་ཀྱི་ཡིན་ད། ཇོ་རེ་ལ་མཉམ་དུ་བྲུས་ཀྱི་ཡིན་ད་ངས། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ད་ཚོད་ཟིན་མ་ཨ་ལབ་ཀྱི་ཡོད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཁྱི་དང་ཁྱི་མོ་ནང་བཞིན་ཨབ་ཡ་དེ་ཚོ་བཞག་དགོས་རེད་ད། སྐད་ཆ་མགོ་འཕྲོད་ལ་མ་འཕྲོད་ལ། སྐད་ཆ་མགོ་ཚུགས་ཀྱི་ཡིན་བསམ་ན་མི་དང་མི་རེད་བ། སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། མི་དང་མི་རེད་བ། ངས་སྐད་ཆ་རང་བཤད་པ་རེད་ཉི་མ་དང་པོ་ལ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འདི་ཀུན་དགའ་འཕྲིན་ལས་འདྲ་པོ་ལ་ངས་སྐད་ཆ་རང་བཤད་པ་རེད་ད། ད་རིང་ཁོ་ཀེམ་པེན་ལ་འགྲོ་འོང་ནས་ཁོ་ག་ལབ་དགོས་རེད། ང་ཚོ་དབུ་མའི་ལམ་གྱི་ལྟ་བ་ནི་རྒྱ་མི་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་ཀྱི་ཡིན་ལབ་དགོས་རེད། ང་ཚོ་ལས་ཡིན་ལབ་ཁ་ཆེ་དགོས་རེད། སྐྱག་པ་ཁྱོད། ཁྱོད་ལ་ངས་ཀྱི་འབོད་སྐུལ་ཁོ་རང་ཞུ་མ་སོང་ཨ། འདི་ཨ་ཅཱརྱ་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་དེ་མི་ཡག་པོ་མ་རེད། ང་ལ་ལན་ཅིག་སྤྲད་རོགས་བྱེད་ད། ཁྱོད་སྐྱེ་དམན་ག་རེ་ལབ་སོང་། གཞང་བཙུན་མ་དེ་བསོད་ནམས་ལྷ་མོ་གཞང་བཙུན་མ་ལབ་མཁན་དེས་ག་རེ་ལབ་སོང་། ཁྱོད་རང་ཚོ་དེ་འདྲའི་བཤད་མཁན་དེ་ཚོ་རྒྱ་མི་གི་རྒྱུག་ཁྱི་རེད་ད། ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་རྒྱབ་ལོགས་ལ་རྒྱ་མི་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་རྒྱབ་ལོགས་ལ་རྒྱ་མི་ག་བ་འདུག་མོ་རེད། འདྲེ་མོ་ག་བ་འདུག་ང་ཚོ་རྒྱབ་ལོགས་ལ་རྒྱ་མི་ག་བ་འདུག་ང་ཚོ་རྒྱབ་ལོགས་ལ་རྒྱ་མི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཅི་ག་རེ་ལབ་དགོས་རེད། གཞང་བཙུན་མ་ཨབ་གཏོང་མ་ས་ལ། དེ་འདྲའི་རྐྱང་རྐྱང་ལབ་ནས་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་དེ་དཀྲུག་གི་ཡོད་རེད། ད་རིང་མོའི་གི་ཁྱོ་ག་དེ་སྡིངས་ཆ་སྒང་ལ་ལངས་ནས་ག་རེ་ལབ་དགོས་རེད། ན་གཞོན་དེ་ཚོ་འཇོན་གྱི་རེད། འཇོན་འཇོན་དགོས་ཀྱི་རེད་ད། འཇོན་ཐག་ཆོད་ཡོད་རེད། འཇོན་གྱི་འཇོན་གྱི་ལ་སོ་སོ་ལྟོ་གོས་བཟོས་ནས་འགྲོ་བསྡད་ས་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་གིས་བཀག་གི་ཡོད་པ། ལམ་ཁ་བཀག་གི་ཡོད་པ། ཚེ་རིང་ལྷུན་གྲུབ་འདྲ་པོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དཔང་རྟགས་རེད་བ། མི་མང་། བསམ་བློ་བཏང་དགོས་རེད་ད། ང་ཚོ་བོད་རྩ་དོན་ལབ་ཡ་དེ་ད་ག་ཕ་ག་མ་རེད་ད། ངས་དང་པོ་ཉི་མ་དང་པོ་བཤད་ག་ཡོང་དུས་སྒང་ལ་ང་བུད་མེད་ཀྱི་བཙན་གཡེམ་གྱི་སྒང་ལ་ངས་སྐད་ཆ་ཅིག་བཤད་པ་ཡིན། ང་སྤྱི་ཚོགས་འདི་ནང་ལོགས་ལ་ང་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་ན་དཔང་རྟགས་རེད་ད། ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་གཞོན་སྐྱེས་དེ་ཚོ་བེད་སྤྱོད་རྐྱང་རྐྱང་བཏང་གི་རེད། ངས་ཁ་སང་ཉི་མ་ལབ་སོང་ཨ། མི་ཆུང་ཏིག་ལས་དཀྲུག་བསམ་འདྲ་པོ་ཅིག་གིས་ང་བེད་སྤྱོད་བཏང་ཡ་གི་དེབ་དཔེ་འདི་འཆར་གཞི་བཏིང་པ་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་ལ་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཅིག་བཙུགས་དགོས་རེད་ཟེ། ཚོགས་པ་བཙུགས་ནས་ང་ཚོགས་གཙོ་ཡིན་ན་ཅིག་བྱས་ཟེ། ང་ཡིན་ན་བྱེད་འདོད་དགའ་པོ་མེད། ང་ཚོགས་པ་ཡི་བཙུགས་ཡ་དགའ་པོ་མེད། ང་ཚོགས་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ང་དགའ་པོ་དགའ་གི་ཁོ་རང་མེད་ལབ་ནས་ངས་ལབ་ར། ཨ་ནི་ཁོ་ང་ཕན་ཐོགས་ས་མ་རེད་བསམ་ནས་ཁོ་ང་ལ་ཁ་མ་རྒྱག་འགོ་བཙུགས་པ་རེད། ག་ལབ་ན་ང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་སྒང་ལ་ཐོན་བསྡད་དུས་སྒང་ལ་ཁོ་མཐོང་གི་མི་འདུག་ཁོ་ལ་མི་མང་གི་ཨ་ཊེན་ཤན་རག་གི་མི་འདུག་འདི་ཚོ་གང་ག་ནད་པ་རེད་ད། འདི་these people are sick, you know, these people are attention seeker, you know. འདི་འདྲའི་བྱས་ནས་ཨ་ཊེན་ཤན་རག་གི་མི་འདུག་ལབ་དུས་སྒང་ལ་ཨ་ནི་བད་ཁོ་རང་ང་ལ་དམག་རྒྱག་ག་ཡོང་གོ། ང་ལ་ག་ཚོད་ལབ་སོང་། ད་དང་པོ་ད་རིང་གོ་ཡ་དེ་ཁོ་ཉར་བ་དང་ཉར་ཅིང་ཉར་སོང་ཨ། མི་ཆུང་ཏིག་ལས་འདྲ་པོ་ཅིག་ཐིམ་པ་དང་མ་ཐིམ་ཅིང་ཐིམ་སོང་ཨ། ད་ཁོ་མི་འདས་སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་མོ་གོ། སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་གི་ཨ་ཕ་ལབ་སོང་ལས་ཁོ་སྐད་ཆ་ཉན་མཁན་ཡོད་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་སྲིད་སྐྱོང་སྤེན་པ་ཚེ་རིང་རེད། ཁོ་རང་ཁོ་རང་རྐང་པ་ལངས་རྒྱུ་རེད། ཁོ་རང་ཁོ་རང་བཟོས་རྒྱུ་རེད། ཡིན་ཡིན་ག་རེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་འདྲ་པོ་མི་ཆུང་ཆུང་འདྲ་པོ་འདི་ཚོ་གིས་སྐད་ཆ་བཤད་ནས་ཁོང་ཚོ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་རེད་ལབ་ན་འདི། That day is gone ལབ་བྱས། ཧ་གོ་སོང་། ད་ནས་གསུམ་པ་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་སོ་སོ་དཀའ་ལས་རྒྱག་རྒྱུ་སོ་སོ་གིས་བཟོ་གི་རེད་མ་གཏོགས་དེ་ཡུ་ཊུབ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ན་ཤར་ཁོག་གི་མི་མེད་རྒྱུ་དེ་ཚོ་གིས་ཁྱོད་ཚོ་ལ་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་ནས་ཁྱོད་ཚོ་རྫིག་པོ་བཟོ་ཡ་དེ་འདྲའི་སྐད་ཆ་རྩ་བ་ཉིད་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འོ་འདི་ཅིག་ཞུ་ཡ་ཡིན། འདི་དང་མཉམ་དུ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གིས་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་དེ་ག་རེ་ལབ་པ་ཡིན་ན། དངོས་གནས་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་། ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་མིག་གི་མདུན་ལ་ང་མཐོང་ཡོད་རེད། ཁྱེད་རང་ཚོ་མང་པོ་ཅིག་གིས་ངའི་སྐད་ཆ་བཤད་སྟངས་དགའ་གི་མ་རེད། ང་སྤྲོ་ལངས་རྒྱུ་དགའ་གི་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་སོ་སོ་ངའི་ཧང་གོ་ནང་ལ་འཛུལ་ནས་ལྟ་ད། ང་ལ་བྱུང་པ་ནང་བཞིན་ཁྱེད་རང་ཚོ་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ག་འདྲས་ཡོང་ས་རེད། ཁྱེད་ཚོ་ང་ནང་བཞིན་སྐད་རྒྱག་ས་མ་རེད་པས། ཡང་མིན་ན་ཁྱེད་ཚོ་རང་ཤི་རྒྱག་གི་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཡང་མིན་ན་ཁྱེད་ཚོ་སྨྱོ་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་ནང་བཞིན་བློ་ཁོག་ཆེ་ནས་ཡང་བསྐྱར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 ་ཡར་ལངས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་ད། ཁྱེད་ཚོ་སུ་གང་ཅིག་ལངས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ག་ཅི་ན་ན་ངས་མཐོང་སོང་ཨ། ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་མི་ཁ་ཤས་འདུག་རོ་ཨ། ཞེ་པོ་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་ལས་ཀ་བྱེད་ག་བྱེད། ཨ་ནི་བཞུགས་ཚར་རེ་ང་ལས་འདི་གང་ལ་ག་ར་ད་ག་རང་གི་གྲི་ཞུ་ག་ལས་ཅོ། ཨ་ནི་ཁ་ཤས་ལ་ཅོ། ཁྱོད་ལ་ར་ཕ་ཆོས་འདི་གི་ཨ་འདྲས་ལབ་ཀྱི་འདུག་ལབ་ནས་རྐང་བཙུགས་ནས་སྐད་ཆ་ཁྱེར་ནས་ཡོང་ནས་རྐང་བཙུགས་ནས་སེམས་པ་གི་མ་སྐྱིད་པོ་བཟོས་ཅོ། དངོས་གནས་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་མི་ཁ་ཤས་ཧ་ལས་པ་ཡག་པོ་འདུག་རྐང་བཙུགས་ནས་ང་ལ་སྐད་ཆ་དེ་ཚོ་སྟོན་གི་མི་འདུག་ད། རྒྱུ་མ་ཆད་པ་སྐད་ཆ་བཤད་བསྡད་ཡོད་ན་ཡང་། སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ཁྱོད་སྐོར་ལ་ཨེ་འདྲ་བཤད་གི་འདུག་ཨེ་འདྲ་བཤད་གི་འདུག་ཅེས་ལབ་གི་མི་འདུག་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་བྱེད་ལོ། མི་མང་གིས་ཁྱོད་རང་དཔེ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ལབ་ནས་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་བྱེད་ནས་བཞག་བཞག་ཡོད་ཅོ། ད་འདི་སྐྱག་རྫུན་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་རེད། ངོ་མ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་རེད། གང་ལྟར་མ་ལྟར་ང་ལ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་བཟོ་ཡ་ཆེད་དུ་བཤད་གི་ཡོད་རེད་བ། ཁ་ཤས་ཀྱིས་འགྲིག་གི་འདུག་ཡིན་ནའི་ཁ་ཤས་ཀྱིས་རྐང་བཙུགས་ནས་ཞེ་པོ་སེམས་ཤུགས་ཡོད་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་ཡོང་ནས་སྦྱར་ནས་ཨ་ནི་བད་ཁོ་རང་རོགས་པ་འདྲ་པོ་བྱེད་ག་ཡོང་བྱེད་ག་བྱས་ནས་ལས་ཀ་གང་ག་འཐུས་ཤོར་བཏང་། ལས་ཀ་གང་ག་ཨུལ་ཊ་བཟོས། ཨ་ནི་ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་མི་འདས་ག་རེ་རེད་འདུག་ལབ་དུས་གང་ལ་ཁོ་རང་ཚོ་སོ་སོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་སླེབས་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་ལ་ཀྲེ་ཌིཊ་མ་རག་རྒྱུ། འདོད་པ་མ་ཁེངས་རྒྱུ། ཨ་ནི་སོ་སོ་གི་བསམ་རྒྱུ་འདྲ་པོ་མ་འགྲུབ་རྒྱུ་རྐྱང་རྐྱང་འདི་ཚོ་རེད་འདུག་ཨ། ཨ་ནི་འདི་བྱས་ནས་བད་ཁོ་རང་སྙིང་ན། མིག་ཚ། ཕྲག་དོག་ལངས། དངོས་གནས་འདི་ཚོ། དངོས་གནས་ག་ལབ་དགོས་རེད། སྙིང་རྗེ་གི་ཡུལ་རེད་ད། འདི་ཚོ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཆོས་ངོ་མ་ཤེས། འོ་འདི་ཚོ་དེ་ཨ་ནི་བད་ཁོ་རང་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཡ་དཀྲུག་ཤིང་རྒྱབ། མ་མ་དཀྲུག་ཤིང་རྒྱབ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ཨ། དངོས་གནས་དྲང་པོ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་ད། ང་རང་སྤྱི་འཐུས་ལངས་ཀྱི་ཡོད། ད་རིང་ང་ལ་འོས་བླུག་ཡ་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་རག་གི་འདུག་བསམ་ན་ང་ཡི་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་རང་བླུག་ཡ་ཡིན། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་ཡི་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་རང་བླུག་ཡ་ཡིན་ད། ག་རེ་ཁ་ཐུག་བཤད་ཡོད། ང་ཡི་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་རང་བླུག་གི་ཡིན། སུ་ལ་ག་རེ་གོ་བ་གོ་སྙིང་བྲོ་གི་འདུག་ན་བྲོ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་ཚོ་འདི་འདྲའི་གི་ཛ་དྲག་ལ་སླེབས་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ནོར་ཡ་གི་ཅན་སི་ཁོ་རང་ལེན་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ང་ཚོ་ཅན་སི་ང་ཚོ་གོ་སྐབས་འདི་འདྲའི་འདྲ་བོ་གོ་སྐབས་ང་ཚོ་ཤོར་རྒྱུ་ཁོ་རང་ཡོད་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ངས་ལབ་ཡ་དེ་ད་ག་རང་ཡིན། ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ་མི་ཁ་གྲག་མ་ཕོད་མཁན། བཤད་མ་ཕོད་མཁན། ལས་ཀ་བྱེད་མ་ནུས་མཁན། དུས་ཚོད་བཏོན་མ་ཐུབ་མཁན། གོ་སྐབས་དང་ཐོབ་ཐང་དང་ལབ་ན་ཨང་ཀི་དང་ཤོས་སྐོར་ལ་ལངས་སླེབས་ཀྱི་རེད། མ་རབས་དེ་ཚོ། དངོས་གནས་མི་ལས་ཀ་ལས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ན་དེ་ལ་སླེབས་ཀྱི་མ་རེད། བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་དགོས་རེད་ད། ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་དཀྲུག་ཤིང་རྒྱག་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད། དཀྲུག་ཤིང་རྒྱག་མཁན་སྣ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཁྲ་ཁྲ་པ་ཁྲ་ཧ་ལས་པ་དེ་འདྲ་འདུག་དེའི་ནང་ལོགས་ནས་གཞན་དང་ཕར་བཞག་དང་སྐྱེ་དམན་བུ་མོ་ཁ་ཤས་ཧ་ལས་པའི་གི་རྫབ་ཆེན་པོ། ངོ་ཚ་རྒྱུ་མེད་མཁན་དེ་འདྲ་འདུག་དངོས་གནས། ངས་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས་ཡིན། ངས་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་ལ་བཀར་ཡིན། ག་ཅི་ན་ན། ང་ལ་ཆབ་སྲིད་ནང་ལ་འཛུལ་དགོས་རེད་ད་ལབ་དུས་གང་ལ་ངས། ང་ཆབ་སྲིད་ནང་འཛུལ་དགོས་ལབ་ན་ཆབ་སྲིད་འདི་ནང་ལོགས་ལ་ཞེ་པོ་བཙོག་པ་གདོང་ངན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད་བསམ་ནས། ངས་ཚེ་བརྟན་ཕུན་ཚོགས་ལ་བཀར་ཡིན། དྲི་བ་བཀུག་ཐུབ་ཐུབ་པ་དང་བཀུག་ཡིན། འོ། དྲི་བ་ནག་པོ་ག་འདྲ་དང་ག་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་ནའི་ངས་བཀུག་ཡིན། ཡིན་ན་ཡང་། ཁོ་ནོར་མི་འདུག་ཨ་བསམ་ཡས་བྱོས། ཁོ་ནོར་མི་འདུག་ཨ་ལབ་ནས། ད་ལྟ་བར་དུ་ཁོ་ནོར་མི་འདུག་ད། ཧ་གོ་སོང་མི་མང་། འོ་དེ་བྱས་ནས། མི་ཁ་ཤས་ཀྱིས་མི་ཁ་ཤས་ལ་རྐང་པ་ཟིན་ནས་མར་འཐེན་གྱི་ཡོད་རེད། སུ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་འདུག་ཡང་མིན་ན་སོ་སོ་འཇོན་གྱི་ཡོད་ན་སོ་སོ་ཤོག་སོ་སོ་ལངས། སོ་སོ་གི་དུས་ཚོད་བཏོན། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འོ་དེ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ན་མི་བྱེད་མཁན་དེ་ལ་བྱེད་བཅུག་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཟ་འདྲེ་མ་དེ་ཚོ། འདྲེ་མོ་དེ་ཚོ། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འབའ་མོ་དེ་ཚོ། ངས་སུ་ལབ་དགོས་རེད། ཁོ་ཚོ་ཧ་གོ་གི་རེད། ཚོད་ཟིན་ནས་བཙུགས་ཡིག་བལྟས་ན་ཡག་པོ་རེད་ད་ཁྱེད་ཚོ། ངོ་ཚ་རྒྱུ་ཡོད་ཟེར་བྱེད་དགོས་རེད་ད། ང་གཅིག་དགའ་གི་མི་འདུག་ང་རྣ་བ་འགྲོ་གི་མི་འདུག་སྙེ་མ་ཨེ་འདྲས་བྱུང་བ་རེད། སྙེ་མ་ཕ་འདྲས་བྱུང་བ་རེད། སྙེ་མ་སྙེ་མ་ལ་སྒྲིལ་བྱེད་དགོས་རེད་བ། ཁྱོད་རང་ཚོས་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་འདྲ་བོ་རེད་འདུག་བ། རོ་རྙིང་པ་རྐྱང་རྐྱང་དྲུད་ནས་ཡོང་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་དེ་ངས་དེ་ཚོ། དེ་འདྲས་བྱས་པ་ཡིན་ན་སྤྱི་ཚོགས་ག་བ་ནས་ཡར་རྒྱས་འགྲོ་གི་རེད། དུས་དང་མཉམ་དུ་མཉམ་དུ་འགྲོ་དགོས་རེད་བ། སོ་སོ་གི་སྐབས་ལ་སོ་སོ་གི་ལས་ཀ་ལས་དུས་སྒང་ལ་དུས་དུས་སྒང་ལ་ཏག་ཏག་བཟོ་དགོས་ཀྱི་རེད་བ། དེ་ཚོ་གང་ག་ང་ཚོ་མགོ་སྒང་ལ་སྤུངས་ཡོང་གི་རེད། ཧ་ལམ་མ་སོང་ན་ང་ཚོ་དེ་ཡུ་ཊུབ་ནང་ལ་ཐོན་ནས་ང་རང་ཚོ་གི་དཀའ་ངལ་འགྲོ་དུས་སྒང་ལ་ཧ་ལམ་མ་སོང་ན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་དཀའ་ངལ་ང་ཚོ་འཁྱེར་ཡོད་བ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས། དེ་བཤད་དེ་བཤད་དེ་བཤད་ལབ་ཡ་ཅོ། ག་རེ་བྱས་ནས་བཤད་དགོས་རེད། ངས་ལབ་རེད། ག་རེ་བྱས་ནས་བཤད་དགོས་རེད། ང་ཁྱོད་རང་གི་གཡོག་མོ་ཐོ་རེ་རེད། ཁྱོད་རང་གིས་ང་ལ་བསྐུལ་ཆོག་ཆོག་ཐོ་རེ་ཡོད་རེད་པས། ལབ་དུས་སྒང་ལ། ཨ་ནི་ཁྲོས་པའི་སྐད་ཆ། ཨ་ནི་ངའི་རྒྱབ་ལོགས་རྒྱབ་ལོགས་ལ། མི་ནང་མི། མི་མང་གི་བར་ལ་ཁ་དམག་བརྒྱབ་ནས། རྐང་བཙུགས་ནས་ཁ་དམག་བརྒྱབ་བཅུག་ནས། མི་བར་ལ་མེ་བཙའ་སྤར་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཚེ་སྲིད་མ་མོ་རེད། ཚེ་སྲིད་མ་ཁྱོད་རང་ཚོ་ཁ་ཤས་ཤིག་བཞག་གི་མི་འདུག་ཧ་གོ་སོང་ཨ། པགས་པ་བཤུས་ནས་བཞག་གི་ཡིན་ད་ངས། ར་བཞག་གི་ཡིན་ད། འདྲེ་མོ་ཨ་བཏུང་མ་ཁྱོད་རང་ཚོ་སྤུ་གུ་གི་ཨ་མ་དེ་ཚོ། གོ་གི་འདུག་ཁྱོད་རང་ཚོ་སྤུ་གུ་གི་ཨ་མ་ཡིན་ལབ་ཡིན་པ། ངའི་སྤུ་གུ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་རེད་ད་དེ་ལ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ངའི་སྤུ་གུ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་རེད། ཞང་འཚོང་མ་དེ་ཚོ། ས་ལ། སོ་སོ་མ་གཏོགས་སྤུ་གུ་ཨ་མ་མེད་འདྲ་བོ། ངའི་སྤུ་གུ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་ཡ་རེད་ད་ལ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། འདི་ག་གཅིག་པུ་ཚད་ཀྱི་མ་རེད། ང་རང་ཚོ་མ་འོངས་པ་གི་བོད་པ་སྤུ་གུ་མང་པོ་ཅིག་གི་མི་ཚེ་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་གི་རེད་ཨ། ད་དུང་ཡིན་ནའི་རང་བཙན་ཁ་ལ་འཁྱེར་ནས་རྒྱུགས་བསྡད་ས་དེ་ལ་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་དེ་ཚོ་འཕྲོ་བརླག་བཏང་གི་འདུག་མི་ཚེ་འཕྲོ་བརླག་བཏང་གི་འདུག་ཡ་མེད་མ་མེད། སོ་སོ་ལྟོ་གོས་བཟོས་ནས་སོ་སོ་རྐང་པ་ལ་ལངས་མ་ཐུབ། ཞེ་པོ་ཅིག་བས། བས་ལ་ཞེ་པོ་ཅིག་བྱས་ཡིན། སྐད་འབོད་ཞེ་པོ་ཅིག་བརྒྱབ་ཡིན། མཐོང་མ་སོང་ཨེ། སངས་རྒྱས་སྐྱབས་འདྲ་བོ་དེ་འདྲས་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ད་ད། ས་ཀེ་ན་ཌ་ལ་ཡོད་ནི་ཁོ་གོ་ཆོད་ཀྱི་འདུག་བས། ད་གའོ་ཧྥེན་ཏེ་དང་། ཨ་ཏུ་སི་ཏན་ཀེ་ན་ཌ་སླེབས་ནས་སངས་རྒྱས་སྐྱབས་མཉམ་དུ་སའི་ཀལ་བཏང་ག་འགྲོ་ཡ་ཡིན་ས་རེད། འོ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་རྐྱང་རྐྱང་བྱས་ཡོང་དུས་གང་ལ་ང་ཚོ་སྤུ་གུ་དེ་འདྲའི་བཟོ་ལྟ་ཆགས་ཡོང་དུས་གང་ལ་ང་ཚོ། ང་ཚོ་ལ་དེ་འདྲའི་དགོས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་སྦ་ར་ཁང་གི་མི་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། མི་ལ་མི་སྐྱེ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། སོ་སོ་གི་རྐང་པ་ལངས་ལྟོ་གོས་བཟོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། བུ་ཡིན་ན་སྐྱེ་དམན་ཁྲིད་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྤུ་གུ་གསོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། འགན་འཁུར་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཕོ་ཁྱོ་ག་ཡིན་ལབ་ན། ཕོ་མཚན་འདི་གཅིག་པོ་གཡུག་འགྲོ་བསྡད་དེ་མ་རེད་ད། ཕོ་ཁྱོ་ག་ཡིན་ལབ་ཚར་རྗེས་ལ་འགན་འཁུར་དགོས་རེད། རོ་དེ་ཚོ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། ངོ་ཚ་རྒྱུ་མེད་ངས། ས་ལ། ཁེར་རྐྱང་དེ་ཚོ། དེ་འདྲས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བོད་པ་བུ་མོ་མི་ཕྱི་ལོགས་མི་ལ་ཤོར་སོང་ན་ད་ད་ཁོ་རྒྱ་གར་ལ་དགའ་གི་རེད། ཁོ་དབྱིན་ཇི་ལ་དགའ་གི་རེད། ཁོ་དེ་ནག་པོ་ལ་དགའ་གི་རེད་ལབ་ནས་བཤད་ག་བྱེད་གི་རེད། བཤད་པ་རྒྱག་གི་རེད། སོ་སོར་བཟོ་ལྟ་མེད་ཨ། ཕ་ཤ་བུ་མོ་ལ་འདྲེ་གཅིག་འཁྱེར་ཐུབ་ཡས་ཀྱི་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་སྦ་གི་ནང་ལ་ཨམ་པ་ནང་ལ་པེ་ཤ་མེད་ཨ། བུ་མོ་ལ་རྔན་པ་ཅིག་ཉོས་ནས་བུ་མོ་བཀུག་ཡས་ཀྱི་ཁྱོད་རང་ཚོ་ལ་གདེང་ཚོད་ཡོད་མ་རེད། དཔག་ཚོད་ཡོད་མ་རེད། ཁྱོད་རང་ཚོ་གི་འཇོན་ཐང་ཡོད་མ་རེད། བུ་མོ་དེ་དངོས་གནས་ཡང་མིན་ན་དཔལ་འབྱོར་གྱི་བཀུག་དགོས་དོ། ཡང་མིན་ན་དུག་ལོག་རྫིག་པོ་ཅིག་གོན་ནས་བཀུག་དགོས་ཀྱི་དོ། ཡང་མིན་ན་ཞེ་པོ་ཅིག་ཅིག་ག་ལ་འོ་རེད། གྲབས་ཆག་འདྲ་པོ་ཐོན་ནས་ཅིག་བཀུག་ག་བྱས་ན་མ་གཏོགས། མི་བུ་མོ་ལ་བད་ཁོ་རང་མགོ་སྐོར་བཏང་བཏང་ནས་བཀུག་རྒྱུ་རེད་མ་གཏོགས། དངོས་གནས་ཀྱི་སོ་སོ་གི་འཇོན་ཐང་གི་སྒང་ལ་བུ་མོ་བཀུག་ཐུབ་ཉོས། བོད་པ་བུ་དེ་ཚོ་ངས་དྲང་པོ་བཤད་ཡིན། ཨོ། དེ་འདྲས་བྱས་ནས་ང་རང་ཚོ་བོད་པ་བུ་མོ་དེ་ཚོ་སུ་གི་བྱམས་པོ་བྱེད་ན་འགྲོ་གི་རེད། འགྲོ་གི་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། མི་ལ་མི་སྐྱེ་བ་རེད། ཧང་སང་ཡ་ཡོད་མ་རེད། རྒྱ་གར་ཡིན་ན་ཡིན། ནེ་པ་ལི་ཡིན་ན་ཡིན། ནག་རི་ཡིན་ན་ཡིན། ཧང་སང་ཡ་ཡོད་མ་རེད། མི་ལ་མི་སྐྱེ་གི་ཡོད་རེད། བདག་པོ་སྤྲད་མཁན་ཅིག་རག་སོང་། བྱམས་པོ་བྱེད་མཁན་ཅིག་རག་སོང་། གུས་ཞབས་བྱེད་མཁན་ཅིག་རག་སོང་། ཚུར་ལ་བརྩི་གི་འདུག་བསམ་ན། སུ་གི་བྱམས་པོ་བྱེད་ན་འགྲོ་ན་འགྲིག་ཡོད་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འདི་ཚོ་དྲན་གྱི་དེ་བོད་པ་དང་བོད་པ་བོད་པ་སྤྲུལ་ནས་མ་དག་པ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཧ་ལམ་མ་སོང་ན་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ནང་བཞིན་ག་རེ་ཧང་སང་ཡ་ཡོད་རེད་ཁྱོད་རང་ཚོ། བོད་པ་སྤྲུལ་ནས་མ་དག་ནས་ག་རེ་ཧང་སང་ཡ་ཡོད་རེད། ཐ་མ་ཐ་ཤུ་ལ་ཁྱོད་རང་ཚོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཤ་པགས་པ་དཀར་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། ཉ་སྐམ་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་རྒྱ་མི་ལ་ནི་ཕ་ལ་ཤིང་ལ་རྒྱུག་དགོས་འདུག་ཅའི་ན་ཊའུན་ལ་རྒྱུག་དགོས་འདུག་རྒྱུག་འགྲོ་གི་ཡོད། མཛུ་གུ་དེ་ཚོ་ཡིན་ནའི་རྒྱ་མོ་གི་མཛུ་གུ་འདྲ་པོ་འདུག་ལ་ཤོར་འགྲོ་གི་ཡོད། ཧང་སང་ཡ་ཡོད་མ་རེད་ད། ཧང་སང་ཡ་ཡོད་མ་རེད། བུ་ལབ་ན་ག་རེ་བྱས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད། བུ་མོ་ལབ་ན་བཀག་སྡོམ་ཞེ་པོ་མང་པོ་ཡོད་རྒྱུ་འདི། ཨ་ནི་ང་ཚོ་བོད་པ་བུ་མོ་དེ་ཚོ་གང་ག་སྨད་འཚོང་མ་དང་ཞང་འཚོང་མ་ཡིན་ན། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁྱོད་རང་ཚོ་གང་ག་ཞང་འབྲོག་ཡིན་གྱི་རེད་བ། བསམ་བློ་བཏང་ཡ་སྐད་ཆ་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཚེ་སྲིད་མ། ད་ཉོབ་མ་བཅུག་ཨ་མང་པོ་ཧ་གོ་སོང་ཨ། མང་པོ་མང་པོ་ཉོབ་མ་བཅུག་མ་གཏོགས། ཁྱེད་རང་ཚོ་གི་སྨྱོན་མ་ལབ་ཡ་ལབ་གི་འདུག་ང་སྨྱོན་མ་ཡིན་མདོག་མདོག་བྱས་ནས་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་རེ་ཙམ་གཉིས་ཙམ་ཞིག་ངས་ཏག་ཏག་བཟོས་ནས་ངས་ཧང་སང་གི་མ་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། Just be careful. ཧ་གོ་སོང་ཨ། ཟོན་བྱེད་ཨ། སོ་ངས་ད་རང་ལབ་ཡ་ཡིན་མི་མང་། སོ་ད་རིང་བཙན་བྱོལ་བོད་ཕྲུག་གི་བརྒྱུད་ནས་ངས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་བཤད་དགོས་ཡ་དེ། ག་རེ་ཡིན་ལབ་པ་ཡིན་ན། ད་རང་རེད་མཐའ་མ་མཐའ་ཤུལ་ལ་དེ་ཚོ་གང་ག་ཧ་ལོ་ཝིན་གྱི་ཀོ་སི་ཊིམ་གྱོན་ནས་རྒྱ་མི་གི་རྐང་བཙུགས་ནས་གྲྭ་ཆས་གཡོགས་ནས་བཏང་རྒྱུ་རེད་ང་རང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་ལོགས་ལ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་མི་མང་ཧ་གོ་དགོས་ཡ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། དེ་གནམ་གྲུ་ཐང་ག་དེ་བ་ལ་བེ་རི་ཀེ་ཊི་རྒྱག་དགོས་ན་རེད། གནམ་གྲུ་ཐང་ག་དེ་བ་ལ་སི་ཀུ་རི་ཊི་ལ་ལབ་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། དེ་ཚོ་བཀག་དགོས་ན་བཀག་དགོས་ཀྱི་རེད། དེ་ཚོ་གི་པ་སི་པོར་ཊི་ཅེག་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད། དེ་ཚོ་རྒྱ་གར་གྱི་པ་སི་པོར་ཊི་ལ་བོད་ནས་མར་ཡོང་རྒྱ་གར་གྱི་པ་སི་པོར་ཊི་བཟོས། ཨ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་ཡོ་རོབ་ཁག་ལ་ བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་སྒང་ནས་སྐོར་སྐྱོད་འགྲོ་གི་ཡོད་མདོག་མདོག་བྱས། སྐོར་སྐྱོད་འགྲོ་ག་གཅིག་འགྲོ་གཉིས་འགྲོ་ད་དེ་ནས་ཕྱིན་ནས་བྲོས་འགྲོ་གི་འདུག་ན། དེ་རྒྱ་གར་གྱི་སི་ཀུ་རི་ཊི་ལ་ལབ་ནས་གནམ་གྲུ་ཐང་ག་ལ་བཀག་དགོས་ཡ་དེ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ལ་ནི། ཨོ་ཀེ། སོ་དེ་ངས་ཚང་མ་ལབ་གི་ཡོད་ད། མི་མང་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་བྱེད། སུ་སུ་ལ་རི་པོར་ཊི་བྱེད་དགོས་རེད་དེ་ཚོ་རི་པོར་ཊི་བྱེད་དགོས་རེད་ད། ང་ཚོ་ནང་ཁོག་ལ་སྒོ་ང་རུལ་ཏོག་རེ་རེ་དང་གཉིས་གཉིས་ཀྱི་བྱས་ནས་ང་ཚོ་འདི་འགན་འཁྱེར་ཐུབ་མ་རེད། ད་རིང་གི་ཉིན་མོ་ལ་རྒྱ་གར་དང་རྒྱ་མི་གི་གནས་ཚད་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། ཇི་ཨོ་པོ་ལི་ཊིག་སི་སྒང་ལ། དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ང་རང་ཚོ་གི་བོད་པའི་གི་བོད་པ་ཡིན་ལ་ནི་རྒྱ་མིས་འཛུལ་ནས་ཡོང་། བོད་པའི་གི་མིང་སྒང་ལ་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་རྒྱ་གར་གྱི་ལག་དེབ་འཁྱེར་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་རེ་ཕུ་ཇི་བྱེད་ག་འགྲོ་གི་འདུག་ལབ་པ་ཡིན་ན། སྐྱབས་བཅོལ་ཞུ་ག་འགྲོ་གི་འདུག་ལབ་པ་ཡིན་ན། དེ་ང་ཚོ་མ་འོངས་པ་ལ་བོད་རྒྱ་གར་ལ་བསྡད་བསྡད་མཁན་བོད་པ་ང་རང་ཚོ་གཞིས་ཆགས་ཆགས་བསྡད་ས་ང་ཚོ་བོད་བཞག་ནས་ང་ཚོ་གི་ཕ་ཡུལ་འདྲ་པོ་ཅིག་འདུག་ལབ་ན་རྒྱ་གར་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། འོང་དེ་ལ་ང་ཚོ་གི་རྩ་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོ་ཡོད་ན་མེད་ན་ད་བོད་བཞག་ནས་ང་ཚོ་ཡོད་ན་མེད་ན་དེ་ང་ཚོ་ཕྱི་རྒྱལ་ཡོ་རོབ་ག་ཚོད་ལབ་ན་ལབ་མ་ལབ་ན་མ་ལབ་མཐའ་མ་མཐའ་ཤུལ་རྒྱ་གར་རེད། དེ་རྒྱ་གར་དེ་ལ་མཐོང་ཆུང་ཤོར་གྱི་འདུག་རྒྱ་གར་དེ་ནས་སི་ཀུ་རི་ཊི་དེ་འདྲ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་ལབ་པ་ཡིན་ན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཡོད་ཙང་རེད་མ་གཏོགས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་མེད་པའི་ཉིན་མོ་དེ་ལ་ང་ཚོ་བོད་པ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་པགས་པ་ཤུན་ཕུད་ཀྱི་རེད་ད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། དེ་བྱས་ཙང་དེ་མི་མདོག་ཉེས་པོ་འདྲ་པོ་དེ་ཚོ་གི་བྱས་ནས་ང་ཚོ་མྱང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་ལ་ངས་འདི་བཤད་ཀྱི་ཡོད། ཧ་གོ་སེ། ང་ཚོ་མྱང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་མི་མང་པོ་ཅིག་མྱང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་མྱང་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད་གཅིག་པུ་མ་རེད་ད། ང་ཚོ་མི་མང་པོ་ཅིག་ང་ཚོ་བོད་པ་མང་པོ་ཅིག་འཕྲོ་བརླག་འགྲོ་རྒྱུ་ཡོད་མ་རེད། ད་ལྟ་ཡིན་ནའི་གཞིས་ཆགས་མང་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་རོ། ད་དུང་ཡིན་ན་ཡང་མ་འོངས་པ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་ཚོ་མུ་མཐུད་ནས་གལ་སྲིད་ང་ཚོ་བོད་ནང་ལོགས་ལ་འཛུལ་ཡག་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་རག་སོང་། བོད་ནང་ལོགས་ལ་རྒྱ་མི་དང་སྐད་ཆ་འགྲིག་ནས་ང་ཚོ་འགྲོ་ཡག་རག་གི་འདུག་ལབ་པ་ཡིན་ནའི་ད་དུང་ཡིན་ནའི་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་གནས་ཀྱི་རེད། ག་ཅི་ན་ན་རྒྱ་གར་ནང་ལོགས་ལ་ང་རང་ཚོ་གི་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་མང་པོ་ཡོད། དེའི་ནང་དེ་གི་བརྒྱུད་ནས་ཁ་ཤས་བོད་པ་ཁ་ཤས་རྒྱ་གར་ལ་བསྡད་མདོག་ཁ་པོ་རེད། དེ་ནས་ང་ཚོ་ཡར་མར་འགྲོ་ཡ་ལ་རྒྱ་གར་མཉམ་དུ་འབྲེལ་བ་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད། ད་ག་གཅིག་པུ་ཅིག་མ་རེད། ང་ཚོ་གི་རྒྱལ་རབས་ནས་རྒྱལ་རབས། རྒྱལ་རབས་ནས་རྒྱལ་རབས། རྒྱ་གར་འཕགས་པའི་ཡུལ་འཕགས་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལབ་དུས་གང་ལ་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་མཉམ་པོ་འབྲེལ་བ་ཡོད་རེད། མི་མང་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་མཉམ་པོ་འབྲེལ་བ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་གང་ལ་ང་ཚོ་འདི་འབྲེལ་བ་དེ་ང་ཚོ་བཅད་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་བ། དེ་ཡིན་དུས་གང་ལ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་མི་རེ་ཙག་གཉིས་ཙག་ཅིག་ཨོར་ཏོམ་ཁོ་ར་ཡོང་ཨོར་ཏོམ་ཁོ་ར་གང་བྱུང་མང་བྱུང་བཤད་ནས་ང་ཚོ་སྤྱི་ཚོགས་དཀྲུག་དེ་འདྲས་བྱས་འགྲོ་གི་འདུག་ན། གནམ་གྲུ་ཐང་ག་དེ་བ་ལ་སྙེ་མ་ཨ་ཅཱརྱ་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་ག་ལ་ཌི་ནར་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ལབ་དུས་གང་ལ་ང་ལ་ལཱ་སི་མི་ནིཊ་ལ་ཧ་གོ་རེད། ངས་ཨེམ་བྷ་སི་ལ་ཕོན་བཏང་བྱེད་དུས་གང་ལ་ཤོར་ཚར་རེད། ཁོང་ཚོ་ཕ་ནས་གནམ་གྲུ་ལ་འཕུར་ཚར་ཤག་གནམ་གྲུ་གནམ་ནང་ལ་ཡོད་པའི་སྐད་ཆ་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ཆོག་མི་འདུག་ཨ། ད་ད་ལྟ་ནི་ཁོ་རང་ཚོ་བཀག་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ད་ཁེ་ན་ཌི་ཡན་ཨེམ་བྷ་སི་ལ་ད་ལྟ་ནི་འབྲེལ་བ་གནང་རོགས་གནང་། ཨོ། འདི་ཚོ་བཀག་དགོས་ཀྱི་འདུག་དེ་ཁེ་ན་ཌ་ནང་ལོགས་ལ་འབྱོར་སོང་ན་ཡང་མི་དེ་ཁེ་ན་ཌ་ནང་ལོགས་ནས་མར་ཕྱིར་འཐེན་རྒྱག་ཡ། ཨ་མེ་རི་ཀ་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཨ་མེ་རི་ཀ་ནང་ལོགས་ནས་ཕྱིར་འཐེན་རྒྱག་ཡ་དེ་འདྲས་ཅིག་བཟོ་དགོས་ཡ་དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། ག་ལ་ན། It's about nation security. ཧ་གོ་སོང་ཨ། རྒྱ་མི་གི་སོ་པ་ལབ་ཡ་འདྲ་པོ་དང་རྒྱ་མི་གི་དགོས་ཡ་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་དེ་ཨ་རི་ལ་ཡང་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། ཁེ་ན་ཌ་ལ་ཡང་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། རྒྱ་གར་ལ་ཡང་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། ག་བ་ལ་ཡང་དགོས་ཀྱི་མ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ཨ། ད་ལྟ་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ཇི་ཨོ་པོ་ལི་ཊིག་སི་སྦུག་ལ་ག་རེ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ལབ་ན། དེ་རྒྱ་མི་གི་ག་ལབ་དགོས་རེད། ཧེ་ཀར་སི་ལབ་ན་རེད། རྒྱ་མི་གི་ལས་འགུལ་སྤེལ་མཁན་དེ་ཚོ། རྙོག་དྲ་ག་བ་ག་ས་ནས་བསླང་གི་ཡོད་ཙང་དེ་དང་དེ་འདྲ་བོ་དེ་ཚོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། སོ་མི་མང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཚང་མ་ཨ་ལར་ཆགས། ག་བ་ག་ས་ལ་ཨིན་ཕོམ་བྱེད་དགོས་ཀྱི་འདུག་བྱེད་རོགས་གྱིས། Okay, it's time now. ཨོ་ངས་ཀྱི་ལབ་ཡ་གནས་ཚུལ་འདི་ཨེ་འདྲ་རེད་ད། ཡོད་རེད་ལབ་ན་ཡོད་མ་རེད། ཡོད་མ་རེད་ལབ་ན་ཡོད་རེད། So it's quantum, quantum news. Okay, it's quantum news. སོ་འདི་ཡིན་དུས་གང་ལ་གྲ་སྒྲིག་ཨང་སར་བྱེད་དགོས་ཀྱི་རེད་ད། ཨ་ཅག་རྒྱ་རི་སྒྲོལ་མ་འདྲ་པོ་ཡིན་ན། I think she knows or she should know. ཨོ་ཀེ། ང་ཁམས་པ་འདི་ཚོ་ལ་ད་ཡིད་ཆེས་མི་འདུག་དྲང་པོ་བཤད། ཁམས་པ་འདི་ཚོ་བྱེད་རྒྱུ་འབོལ་དྲགས་ཤག་ཁྱེད་རང་ཚོ་དེ་འདྲས་རང་ཡིན་པ་ཡིན་ན། དེ་འདྲས་རང་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཡ་ཡ་ལགས། བྱ་ཡ་ཡ། ཨོ་ཀེ། ཡ་ཡ་ལགས། ད་རང་ཡིན།